713。注四：荄，草根也。荄音该，又音皆。注五：《易》坤卦象辞也。驯，顺也。言阴以卑顺为道，渐至显著，犹自履霜而至坚冰。夫王者之作，因时为法。孝章皇帝深惟古人之道，助三正之微，定律著令，[一]冀承天心，顺物性命，以致时雍。然从变改以来，年岁不熟，谷价常贵，人不宁安。小吏不与国同心者，率入11月得死罪贼，不问曲直，便即格杀，虽有疑罪，不复谳正。一夫吁嗟，王道为亏，况于觽乎？《易》11月“君子以议狱缓死”。[二]可令疑罪使详其法，大辟之科，尽冬月乃断。其立春在12月中者，勿以报囚如故事。 [三] 注一：三正，三微也。《前书音义》曰：“言阳气始施，万物微而未著，故曰微。”一曰天统，谓周11月建子为正，天始施之端也。二日地统，谓殷12月建丑为正，地始化之端也。三曰人统，谓夏十 三月建寅为正， 人始成之端也。注二：《易》中孚象辞也。《稽览图》中孚，11月卦也。注三：报囚，谓奏请报决也。后卒施行。恭再在公位，选辟高第，至列卿郡守者数十人。而其耆旧 大姓， 或不蒙荐举，至有怨望者。恭闻之曰：“学之不讲，是吾忧也。[一]诸生不有乡举者乎？”终无所言。[二]恭性谦退，奏议依经，潜有补益，然终不自显，故不以刚直为称。3年，以老病策罢。6年，年81，PG 714，卒于家。注一：讲，习也。《论语》孔子之言也。注二：言人患学之不习耳，若能究习，自有乡里之举，岂要待三公之辟乎？以两子为郎。长子谦，为陇西太守，有名绩。谦子旭，官至太仆，从献帝西入关，与司徒王允同谋共诛董卓。及李傕入长安，旭与允俱遇害。丕字叔陵，性沈深好学，孳孳不倦，[一]遂杜绝交游，不答候问之礼。士友常以此短之，而丕欣然自得。遂兼通五经，以《鲁诗》、《尚书》教授，为当世名儒。后归郡，为督邮、功曹，所事之将，无不师友待之。注一：孳孳，不怠之意。建初元年，肃宗诏举贤良方正，大司农刘宽举丕。时对策者百有余人，唯丕在高第，除为议郎，迁新野令。视事期年，州课第一，擢拜青州刺史。务在表贤明，慎刑罚。7年，坐事下狱司寇论。[一]注一：司寇，刑名也。决罪曰论，言奏而论决之。《前书》曰“司寇，2岁刑”也。元和元年征，再迁，拜赵相。 门生就学者常百余人，关东号之曰“五经复兴鲁叔陵”。赵王商尝欲避疾，[一]便时移住学官，丕止不听。[二]王乃上疏自言，诏书下丕。丕奏曰：“臣闻，PG 715，礼，诸侯薨于路寝，大夫卒于嫡室，[三]死生有命，未有逃避之典也。学官传五帝之道，修先王礼乐教化之处，王欲废塞以广游宴，事不可听。”诏从丕言，王以此惮之。其后帝巡狩之赵，特被引见，难问经传，厚加赏赐。在职6年，嘉瑞屡降，吏人重之。注一：商，赵王良之孙。注二：学宫谓学舍也。注三：路寝、嫡室皆正寝。《礼·丧大记》之文。永元2年，迁东郡太守。丕在二郡，为人修通溉灌，百姓殷富。数荐达幽隐名士。〔一〕明年，拜陈留太守。视事三期，后坐禀贫人不实，征司寇论。注一：《续汉书》曰：“荐王龚等，皆备帷幄近臣。”11年复征，再迁中散大夫。〔一〕时侍中贾逵荐丕道艺深明，宜见任用。和帝因朝会，召见诸儒，丕与侍中贾逵、尚书令黄香等相难数事，帝善丕说，罢朝，特赐冠帻履袜衣一袭。丕因上疏曰：臣以愚顽，显备大位，犬马气衰，猥得进见，论难于前，无所甄明，〔二〕衣服之赐，诚为优过。臣闻说经者，传先师之言，非从己出，不得相让；相让则道不明，若规矩权衡之不可枉也。〔三〕难者必明其据，说者务立其义，浮华无用之言不陈于前，故精思不劳而道术愈章。法异者，各令自说师法，博观其义。览诗人之旨意，察《雅》《颂》之终始，明舜、禹、皋陶之相戒，〔四〕显周公、箕子之所陈，〔五〕观乎人文，化成天下。〔六〕陛下既广纳謇謇以开四聪，无令刍PG 716。荛以言得罪；〔七〕既显岩穴以求仁贤，无使幽远独有遗失。注一：《续汉志》曰：“秩600石，无员。”注二：甄，别也。注三：规，圆也。矩，方也。权，秤锤。衡，秤衡。注四：《尚书》帝舜谓禹曰：“臣作朕股肱耳目。”禹戒舜曰：“安汝止，慎乃在位。”咎繇戒禹曰：“慎厥身修，思永，惇叙九族，在知人。”禹曰：“吁，咸若时，惟帝其难之。”是相戒也。注五：周公作《无逸》《立政》二篇以戒成王，箕子为武王陈《洪范》九畴之义，并见《尚书》。注六：《易·贲卦》曰：“观乎天文，以察时变；观乎人文，以化成天下。”注云：“解天之文，则时变可知；解人之文，则化成可为也。”注七：刍荛，采薪者也。《大雅·板》诗曰“询于刍荛”也。13年，迁为侍中，免。永初2年，诏公卿举儒术笃学者，大将军邓骘举丕，再迁，复为侍中、左中郎将，再为三老。〔一〕5年，年75，卒于官。注一：三老，解见《明帝纪》也。魏霸字乔卿，济阴句阳人也。〔一〕世有礼义。霸少丧亲，兄弟同居，州里慕其雍和。注一：句音钩。PG 717。建初中，举孝廉，八迁，和帝时为巨鹿太守。以简朴宽恕为政。掾史有过，要霸先诲其失，不改者乃罢之。吏或相毁诉，霸辄称他吏之长，终不及人短，言者怀惭，谮讼遂息。永元16年，征拜将作大匠。明年，和帝崩，典作顺陵。时盛冬地冻，中使督促，数罚县吏以厉霸。霸抚循而已，初不切责，而反劳之曰：“令诸卿被辱，大匠过也。”吏皆怀恩，力作倍功。延平元年，代尹勤为太常。明年，以病致仕，为光禄大夫。永初5年，拜长乐卫尉，以病乞身，复为光禄大夫，卒于官。刘宽字文饶，弘农华阴人也。〔一〕父崎，顺帝时为司徒。〔二〕 宽尝行，有人失牛者， 乃就宽车中认之。 宽无所言，下驾步归。 有顷，认者得牛而送还，叩头谢曰：“惭负长者，随所刑罪。” 宽曰： “物有相类，事容脱误，幸劳见归，何为谢之？”州里服其不校。〔三〕注一：《谢承书》曰：宽少学《欧阳尚书》《京氏易》，尤明《韩诗外传》。星官、风角、算历，皆究极师法，称为通儒。未尝与人争埶利之事也。隅角，隅也。观四隅之风占之也。注二：崎音丘宜反。注三：校，报也。《论语》曰：曾子曰：“犯而不校。” 桓帝时， 大将军辟，五迁司徒长史。一。时京师地震，特见询问。再迁，出为东海相。二。延熹8年，征拜尚书令，迁南阳 太守。 典历三郡，温仁多恕，虽在仓卒，未尝疾言遽色。常以为“齐之以刑，民免而无耻”。吏人有过，但用蒲鞭罚之，示辱而已，终不加苦。事有功善，推之自下。灾异或见，引躬克责。PG 719。每行县止息亭传，辄引学官祭酒及处士诸生执经对讲。三。见父老慰以农里之言，少年勉以孝悌之训。人感德兴行，日有所化。注一：大将军，梁冀也。注二：东海王强曾孙臻之相也。注三：《续汉书》曰：“博士祭酒，秩600石。祭酒本仆射也，中兴改为祭酒。”处士，有道艺而在家者。灵帝初，征拜太中大夫，侍讲华光殿。一。迁侍中，赐衣一袭。转屯骑校尉，迁宗正，转光禄勋。熹平5年，代许训为太尉。二。灵帝颇好学艺，每引见宽，常令讲经。 宽尝于坐被 酒睡 伏。 三。帝问：“太尉醉邪？” 宽仰对曰： “臣不敢醉，但任重责大，忧心如醉。”帝重其言。注一：《洛阳宫殿簿》云：“华光殿在华林园内。”注二：《汉官仪》曰：“许训字季师，平舆人。”注三：被，加也，为酒所加也。被音平寄反。 宽简略嗜酒，不好 盥浴，一。京师以为谚。尝坐客，遣苍头市酒，迂久，大醉而还。二。客不堪之，骂曰：“畜产！” 宽须 臾遣人视奴，疑必自杀。顾左右曰：“此人也，骂言畜产，辱孰甚焉！故吾惧其死也。”夫人欲试宽令恚，伺当朝会，装严已讫，使侍婢奉肉羹，翻污朝衣。婢遽收之，宽神色不异，乃徐言曰： “羹烂汝手？” 其性度如此，海内称为长者。PG 719。注一：《说文》曰：“澡手曰盥。”音管。注二：迂久犹良久也。后以日食策免，拜卫尉。光和2年，复代段颎为太尉。在职3年，以日变免。又拜永乐少府，迁光禄勋。以先策黄巾逆谋，一。以事上闻，封逯乡侯600户。二。中平2年卒，时年66。赠车骑将军印绶，位特进，谥曰昭烈侯。子松嗣，官至宗正。注一：先策谓预知也。注二：逯音录。赞曰：卓、鲁款款，情悫德满。一。仁感昆虫，爱及胎卵。二。宽、霸临政，亦称优缓。注一：款款，忠诚也。注二：童儿不捕雉也。PG 720。后汉书卷26。伏侯宋蔡冯赵牟韦列传第16。伏湛，子隆。伏湛字惠公，琅邪东武人也。九世祖胜，字子贱，所谓济 南伏 生者也。湛高祖父孺，武帝时，客授东武，因家焉。父理，为当世名儒，以诗授成帝，为高密太傅，别自名学。一。注一：为高密王宽傅也。宽，武帝玄孙广陵王胥后也。前书儒林传曰：伏理字君游，受诗于匡衡，由是齐诗有匡伏之学。故言别自名学也。湛性孝友，少传父业，教授数百人。成帝时，以父任为博士弟子。五迁，至王莽时为绣衣执法，一，使督大奸，迁后队属正。二。注一：武帝置绣衣御史，王莽改御史曰执法，故曰绣衣执法也。注二：王莽改河内为后队。更始立，以为平原太守。时仓卒兵起，天下惊扰，而湛独晏然，教授不废。谓妻子曰：“夫一谷不登，国君彻膳；一，今民皆饥，奈何独饱？” 乃共食粗粝，二，悉分俸禄以赈乡里，来，PG 721，客者百余家。时门下督素有气力，谋欲为湛起兵，湛恶其惑觽，即收斩之，徇首城郭，以示百姓，于是吏人信向，郡内以安。平原一境，湛所全也。注一：《礼记》曰：“年谷不登，君膳不祭肺。”注二：粝，粗米也。《九章算术》曰：“粟50，粝率30。”1斛粟得6斗米为粝也。光武即位，知湛名儒旧臣，欲令干任内职，一，征拜尚书，使典定旧制。时大司徒邓禹西征关中，帝以湛才任宰相，拜为司直，行大司徒事。车驾每出征伐，常留镇守，总摄腢司。建武3年，遂代邓禹为大司徒，封阳都侯。二。注一：干，主也。注二：阳都，县名，属城阳国，故城在今沂州沂水县东。时彭宠反于渔阳，帝欲自征之，湛上疏谏曰：“臣闻文王受命而征伐五国，一，必先询之同姓，然后谋于腢臣，加占蓍龟，以定行事，二，故谋则成，卜则吉，战则胜。其诗曰：‘帝谓文王，询尔仇方，同尔弟兄，以尔钩援，与尔临磨，以伐崇庸。’三。崇国城守，先退后伐，四，所以重人命，俟时而动，故参分天下而有其二。陛下承大乱之极，受命而帝，兴明祖宗，出入4年，而灭檀乡，制五校，降铜马，破赤眉，诛邓奉之属，不为无功。今京师空匮，资用不足，未能服近而先事边外。且渔阳之地，逼接北狄，黠虏困迫，必求其助。又今所过县邑，尤为困乏。种麦之家， 多在城郭，闻官兵将至，当已收之矣。 大军远涉2000余里，士，PG 722， 马罢劳， 转粮艰阻。今兖、豫、青、冀，中国之都，而寇贼从横，未及从化。渔阳以东，本备边塞，地接外虏，贡税微薄。安平之时，尚资内郡，况今荒耗，岂足先图？而陛下舍近务远，弃易求难，四方疑怪，百姓恐惧，诚臣之所惑也。复愿远览文王重兵博谋，近思征伐前后之宜，顾问有司，使极愚诚，采其所长，择之圣虑，以中土为忧念。”帝览其奏，竟不亲征。注一：五国谓西伯受命伐犬夷，伐密须，伐耆，伐邗，伐崇。见《史记》。注二：《书》曰：“谋及卿士，谋及卜筮。”又曰：“文王唯卜用，克绥受兹命。”诗大雅曰：爰始爰谋，爰契我龟。注三，诗大雅也。仇，匹也。钩援，梯所引上城也。临，临车也。 摩，摩 车也。墉，城也。崇侯倡纣为无道，故伐焉。注四，左氏传曰：文王闻崇德乱而伐之，军3旬而不降，退修政而复伐之，因垒而降。时贼徐异卿等，一，万余人据富平，连攻之不下，二，唯云愿降司徒伏公。帝知湛为青、徐所信向，遣到平原，异卿等即日归降，护送洛阳。注一，异卿即获索贼帅徐少也。注二，富平，县名，属平原郡，故城今棣州厌次县也。PG723。湛虽在仓卒，造次必于文德，以为礼乐政化之首，颠沛犹不可违。一，是岁奏行乡饮酒礼，遂施行也。注一，颠沛犹僵仆也。其冬，车驾征张步，留湛居守。时蒸祭高庙，一，而河南尹、司隶校尉于庙中争论，湛不举奏，坐策免。6年，徙封不其侯，邑3600户，遣就国。二，后南阳太守杜诗上疏荐湛曰：臣闻唐、虞以股肱康，文王以多士宁，是故诗称济济，书曰良哉。三，臣诗窃见故大司徒阳都侯伏湛，自行束修，讫无毁玷，四，笃信好学，守死善道，经为人师，行为仪表。前在河内朝歌及居平原，五，吏人畏爱，则而象之。遭时反复，不离兵凶，秉节持重，有不可夺之志。陛下深知其能，显以宰相之重，觽贤百姓，仰望德义。微过斥退，久不复用，有识所惜，儒士痛心，臣窃伤之。湛容 貌堂堂，国之光辉。 六，智略谋虑，朝之渊薮。髫发厉志，白首不衰。七，实足以先后王室，名足以光示远人。八，古者选擢诸侯以为公卿，是故四方回首，仰望京师。九，柱石之臣，宜居辅弼，10，出入禁门，补缺拾遗。臣诗愚戆，不足以知宰相之才，窃怀区区，敢不自竭。臣前为侍御史，上封事，言湛公廉爱下，好恶分明，累世儒学，素持名信，经明行修，通达国政，尤宜近侍，纳言左右，旧制九州五尚书，令一郡二人，11，可以湛代。颇为执事所非。 但臣诗蒙恩深渥， 所言诚有益于国，虽死无恨，故复越职触冒以闻。注一，冬祭曰蒸也。注二，不其，县名，属琅邪郡。其音基。PG724。注三，大雅诗曰：济济多士。尚书曰：股肱良哉。注四，讫，竟也。玷，缺也。自行束修谓年15以上。注五，朝歌，河内县名也，故城在今韂州韂县西。王莽改河内为后队，谓湛为后队属正也。注六，堂堂，盛威仪也。注七，埤苍曰：髫，髦也。髫发谓童子垂发。注八，先后，相导也。诗大雅曰：予则曰有先后。先音先见反，后音胡豆反。注九，左传曰：郑武公、庄公为平王卿士。 东观记曰：诗上书：武公、庄公所以砥砺蕃屏，劝进忠信，令四方诸侯咸乐回首，仰望京师。注10，柱石，承栋梁也。前书田延年曰：将军为国柱石。尚书大传曰：古者天子必有四邻，前曰疑，后曰丞，左曰辅，右曰弼。天子有问无以对，责之疑；可志而不志，责之丞；可正而不正，责之辅；可扬而不扬，责之弼。注11，盖旧制九州共选五人以任尚书，令则一郡乃有二人，故欲以湛代一人之处。13年夏，征，敕尚书择拜吏日，未及就位，因宴见中暑，病卒。赐秘器，帝亲吊祠，遣使者送丧修頉。二子：隆、翕。翕嗣爵，卒，子光嗣。光卒，子晨嗣。一，晨谦敬博爱，好学尤笃，以女孙为顺帝贵人，奉朝请，位特进。卒，子无忌嗣，亦传家学，博物多识。顺帝时，为侍中屯骑校尉。永和元年，诏无忌与议郎黄景校定中书五经、诸子百家、艺术。两，元嘉中， 两元嘉中，桓帝 复诏无忌与黄景、崔寔等共撰汉记。又自采集古今，删著事要，号曰伏侯注。三无忌卒，子质嗣，官至大司农。质卒，PG 725，子完嗣，尚桓帝女阳安长公主。女为孝献皇后。曹操杀后，诛伏氏，国除。注一东观记曰：晨尚高平公主。注二中书，内中之书也。艺文志曰诸子凡189家，言百家，举其成数也。艺谓书、数、射、御，术谓医、方、卜、筮。注三其书上自黄帝，下尽汉质帝，为八卷，见行于今。初，自伏生已后，世传经学，清静无竞，故东州号为伏不斗云。隆字伯文，少以节操立名，一仕郡督邮。建武2年，诣怀宫，光武甚亲接之。注一东观记隆作盛，字伯明。时张步兄弟各拥强兵，据有齐地，拜隆为太中大夫，持节使青徐二州，招降郡国。隆移檄告曰：乃者，猾臣王莽，杀帝盗位。宗室兴兵，除乱诛莽，故腢下推立圣公，以主宗庙。而任用贼臣，杀戮贤良，三王作乱，盗贼从横，忤逆天心，一卒为赤眉所害。皇天佑汉，圣哲应期，陛下神武奋发，以少制觽。故寻、邑以百万之军，溃散于昆阳，王郎以全赵之师，土崩于邯郸，二大肜、高胡望旗消靡，铁胫、五校莫不摧破。梁王刘永，幸以宗室属籍，爵为侯王，不知厌足，自求祸弃，遂封爵牧守，造为诈逆。今虎牙大将军屯营10万，已拔睢阳，刘永奔迸，家已族矣。此诸君所闻也。不先自图，后悔何及？青、徐腢盗得此惶怖，获索贼右师郎等六校即时皆降。三张步，PG 726，遣使随隆，四诣阙上书，献鳆鱼。五注一三王见圣公传。注二全赵谓举赵之地。注三右或为古。注四东观记步遣其掾孙昱随之。注五郭璞注三苍云：鳆似蛤，偏着石。广志曰：鳆无鳞有壳，一面附石，细孔杂杂，或七或九。本草云：石决明，一名鳆鱼。音步角反。其冬，拜隆光禄大夫，复使于步，并与新除青州牧守及都尉俱东，诏隆辄拜令长以下。隆招怀绥缉，多来降附。帝嘉其功，比之郦生。一即拜步为东莱太守，而刘永亦复遣使立步为齐王。步贪受王爵，冘豫未决。二隆晓譬曰：高祖与天下约，非刘氏不王，今可得为10万户侯耳。步欲留隆与共守二州，隆不听，三求得反命，步遂执隆而受永封。隆遣闲使上书曰：臣隆奉使无状，四受执凶逆，虽在困厄，授命不顾。又吏人知步反畔，心不附之，愿以时进兵，无以臣隆为念。臣隆得生 到阙廷，受诛有 司，此其大愿；若令没身寇手，以父母昆弟长累陛下。五陛下与皇后、太子永享万国，与天无极。帝得隆奏，召父湛流涕以示之曰：隆可谓有苏武之节。六恨不且许而遽求还也！其后步遂杀之，时人莫不怜哀焉。注一郦生，郦食其也。说齐王广下齐70余城。食其音异基。注二冘音以今反。注三二州，青州、徐州也。PG 727。注四言罪大也。注五累，托也，音力伪反。注六武帝时，苏武使匈奴，会卫律所将降者，阴相与谋，劫单于母阏氏归汉，事发，单于使卫律考其事，召武受辞。武不屈节，引佩刀自刺。单于欲降武，武不降，杖节牧羊海上，卧起操持节，节毛尽落。在匈奴中19年，乃得归汉。见前书也。5年，张步平，车驾幸北海，诏隆中弟咸收隆丧，赐给棺敛，太中大夫护送丧事，诏告琅邪作頉，以子瑗为郎中。侯霸字君房，河南密人也。族父渊，以宦者有才辩，任职元帝时，佐石显等领中书，号曰大常侍。成帝时，任霸为太子舍人。一霸矜严有威容，家累千金，不事产业。笃志好学，师事九江太守房元，治谷梁春秋，为元都讲。二王莽初，五威司命陈崇举霸德行，迁随宰。三，县界旷远，滨带江湖，而亡命者多为寇盗。霸到，即案诛豪猾，分捕山贼，县中清静。再迁为执法刺奸，四，纠案埶位者，无所疑惮。后为淮平大尹，政理有 能名。 五，及王莽之败，霸保固自守，卒全一郡。注一，汉官仪曰：太子舍人，选良家子孙，秩200石。注二，东观记曰：从钟宁君受律也。注三，王莽置五威司命将军，又改县令长曰宰。随，县名，属南阳郡，今随州县也。注四，王莽传曰：置执法左右刺奸，选能吏侯霸等分督六尉六队，如汉刺史。注五，王莽改临淮郡为淮平。PG 728。更始元年，遣使征霸，一，百姓老弱相携号哭，遮使者车，或当道而卧，皆曰：愿乞侯君复留期年。 民至乃戒乳妇勿得举子， 侯君当去，必不能全。使者虑霸就征，临淮必乱，不敢授玺书，具以状闻。会更始败，道路不通。注一，东观记曰：遣谒者侯盛、荆州刺史费遂，赍玺书征霸。建武4年，光武征霸与车驾会寿春，拜尚书令。时无故典，朝廷又少旧臣，霸明习故事，收录遗文，条奏前世善政法度有益于时者，皆施行之。每春下宽大之诏，奉四时之令，皆霸所建也。一，明年，代伏湛为大司徒，封关内侯。在位明察守正，奉公不回。注一，月令春布德行庆，施惠下人，故曰宽大。奉四时谓依月令也。13年，霸薨，帝深伤惜之，亲自临吊。下诏曰：惟霸积善清洁，视事9年。汉家旧制，丞相拜日，封为列侯。一，朕以军师暴露，功臣未封，缘忠臣之义，不欲相逾，未及爵命，奄然而终。呜呼哀哉！于是追封谥霸则乡哀侯，食邑2600户。子昱嗣。临 淮吏人共为立祠， 四时祭焉。以沛郡太守韩歆代霸为大司徒。注一，汉自高祖以列侯为丞相，武帝以元勋佐命皆尽，拜公孙弘为丞相，封平津侯，因以为故事。PG 729。歆字翁君，南阳人，以从攻伐有功，封扶阳侯。 好直 言，无隐讳，帝每不能容。尝因朝会，闻帝读隗嚣、公孙述相与书，歆曰：亡国之君皆有才，桀纣亦有才。帝大怒，以为激发。歆又证岁将饥凶，指天画地，言甚刚切，坐免归田里。帝犹不释，复遣使宣诏责之。司隶校尉鲍永固请不能得，歆及子婴竟自杀。歆素有重名，死非其罪，悉多不厌，一，帝乃追赐钱谷，以成礼葬之。二，注一，厌音一叶反。注两，成礼，具礼也。言不以非命而降其葬礼。后千乘欧阳歙、清河戴涉相代为大司徒，坐事下狱死，自是大臣难居相任。其后河南内蔡茂、京兆玉况、一，魏郡冯勤，皆得薨位。况字文伯，性聪敏，为陈留太守，以德行化人，迁司徒，4年薨。注一，玉音肃。昱后徙封于陵侯，一，永平中兼太仆。昱卒，子建嗣。建卒，子昌嗣。注一，于陵，县名，属济南郡，故城在今淄州长山县南。宋弘字仲子，京兆长安人也。父尚，成帝时至少府，哀帝立，以不附董贤，违忤抵罪。弘少而温顺，哀平闲作侍中，王 PG 730。 莽时为共工。 一，赤眉入长安，遣使征弘，逼迫不得已，行至渭桥，自投于水，家人救得出，因佯死获免。注一，王莽改少府曰共工。光武即位，征拜太中大夫。建武2年，代王梁为大司空，封栒邑侯。（一）所得租奉分赡九族，家无资产，以清行致称。徙封宣平侯。注一：栒音荀。帝尝问弘通博之士，弘乃荐沛国桓谭才学洽闻，几能及杨雄、刘向父子。（一）于是召谭拜议郎、给事中。帝每宴，辄令鼓琴，好其繁声。弘闻之不悦，悔于荐举，伺谭内出，正朝服坐府上，遣吏召之。谭至，不与席而让之曰：“吾所以荐子者，欲令辅国家以道德也，而今数进郑声以乱雅颂，非忠正者也。（二）能自改邪？将令相举以法乎？”谭顿首辞谢，良久乃遣之。后大会髃臣，帝使谭鼓琴，谭见弘，失其常度。帝怪而问之。弘乃离席免冠谢曰：“臣所以荐桓谭者，望能以忠正导主，而令朝廷耽悦郑声，臣之罪也。”帝改容谢，使反服，其后遂不复令谭给事中。 弘 推进贤士冯翊桓梁30余人，或相及为公卿者。（三）注一：几音祈。洽，浃洽也。几，近也。前书班固曰：“谷永经书，泛为疏达，不能浃洽如刘向父子及杨雄也。”故弘引焉。注二：论语孔子曰：“恶郑声之乱雅乐也。”史记曰：“郑音好滥淫志也。”PG 731。注三：及犹继也。弘当宴见，御坐新屏风，图画列女，帝数顾视之。弘正容言曰：“未见好德如好色者。”帝即为彻之。笑谓弘曰：“闻义则服，可乎？”对曰：“陛下进德，臣不胜其喜。”时帝姊湖阳公主新寡，帝与共论朝臣，微观其意。主曰：“宋公威容德器，髃臣莫及。”帝曰：“方且图之。”后弘被引见，帝令主坐屏风后，因谓弘曰：“谚言贵易交，富易妻，人情乎？”弘曰：“臣闻贫贱之知不可忘，糟糠之妻不下堂。”帝顾谓主曰：“事不谐矣。”弘在位5年，坐考上党太守无所据，免归第。（一）数年卒，无子，国除。注一：言无罪状可据。弘弟嵩，以刚强孝烈著名，官至河南尹。嵩子由，章元和闲为太尉，坐阿党窦宪，策免归本郡，自杀。由二子：汉、登。 登在儒林传。 汉字仲和，以经行著名，举茂才，四迁西河太守。永建元年，为东平相、度辽将军，（一）立名节，以威恩著称。迁太仆，上病自乞，拜太中大夫，卒。策曰：“太中大夫宋汉，清修雪白，正直无邪。前在方外，仍统军实，（二）怀柔异类，莫匪嘉绩，戎车载戢，边人用宁。予录乃勋，引登九列。因病退让，守约弥坚，将授三事，未克而终。朝廷慺悼，怛其怆然。诗不云乎：‘肇敏戎功，用锡尔祉。’（三）其令将相大夫会葬，加赐钱10万，及其在殡，以全素丝羔羊之絜焉。”（四）PG 732。注一：为东平王苍曾孙端相也。注二：仍，频也。统，领也。军实谓军之所资也，左传曰“隳军实”。注三：大雅江汉之诗也。吉甫美宣王能兴衰拨乱，命召公平 淮夷。毛苌注云：“肇， 谋也。敏，疾也。戎，大也。功，事也。祉谓福庆。”注四：诗国风曰：“羔羊之皮，素丝五紽，退食自公，委蛇委蛇蛇。”退食，减膳也。言卿大夫巳下，皆衣羔羊之裘，缝以素丝，自减膳食，从于公事，行步委蛇自得。子则，字元矩，为鄢陵令，亦有名迹。拔同郡韦著、扶风法真，称为知人。则子年10岁，与苍头共弩射，苍头弦断矢激，误中之，即死。奴叩头就诛，则察而恕之。颍川荀爽深以为美，时人亦服焉。论曰：中兴以后，居台相总权衡多矣，其能以任职取名者，岂非先远业后小数哉？一。故惠公造次，急于乡射之礼；君房入朝，先奏宽大之令。夫器博者无近用，道长者其功远，盖志士 仁人所为根心者也。 二。君子以之得，固贵矣；以之失，亦得矣。三。宋弘止繁声，戒淫色，其有关雎之风乎！四。注一：远业谓德礼，小数谓名法也。注两：根犹本也。注三：以之得，谓行道义而得，固可贵矣。以之失，谓行道义而失，亦为得也。PG 733。注四：诗序曰：“关雎乐得淑女，以配君子，忧在进贤，不淫其色”也。蔡茂字子礼，河内怀人也。哀平闲以儒学显，征试博士，对策陈灾异，以高等擢拜议郎，迁侍中。遇王莽居摄，以病自免，不仕莽朝。会天下扰乱，茂素与窦融善，因避难归之。融欲以为张掖 太守， 固辞不就；每所饷给，计口取足而已。后与融俱征，复拜议郎，再迁广汉太守，有政绩称。时阴氏宾客在郡界多犯吏禁，茂辄纠案，无所回避。会洛阳令董宣举纠湖阳公主，帝始怒收宣，既而赦之。 茂喜宣刚正， 欲令朝廷禁制贵戚，乃上书曰：“臣闻兴化致教，必由进善；康国宁人，莫大理恶。陛下圣德系兴，再隆大命，即位以来，四海晏然。诚宜夙兴夜寐，虽休勿休。然顷者贵戚椒房之家，数因恩埶，干犯吏禁，杀人不死，伤人不论。臣恐绳墨弃而不用，一。斧斤废而不举。二。近湖阳公主奴杀人西市，而与主共舆，出入宫省，逋罪积日，冤魂不报。洛阳令董宣，直道不顾，干主讨奸。陛下不先澄审，召欲加棰。 当宣受怒之初， 京师侧耳；及其蒙宥，天下拭目。今者外戚骄逸，宾客放滥，宜敕有司案理奸罪，使执平之吏永申其用，以厌远近不缉之情。”光武纳之。 三。 注一：绳墨谕章程也。注二：斧斤谓刑戮也。贾谊曰“释斤斧之用”也。注三：缉，睰也。PG 734。建武20年，代戴涉为司徒，在职清俭匪懈。23年薨于位，时年72。赐东园梓棺，赙赠甚厚。一。注一：东园，署名，主作棺也。 茂初在广汉， 梦坐大殿，极上有三穗禾，茂跳取之，得其中穗，辄复失之。一。以问主簿郭贺，贺离席庆曰：“大殿者，宫府之形象也。极而有禾，人臣之上禄也。取中穗，是中台之位也。于字禾失为秩，虽曰失之，乃所以得禄秩也。衮职有阙，君其补之。”二。旬月而茂征焉，乃辟贺为掾。注一：屋之大者，古通呼为殿也。极，殿梁也。前书音义曰：“三辅闲谓屋梁为极。”注二：三公服衮，画为龙。龙首衮衮然，故言衮龙。诗曰：“衮职有阙，仲山甫补之。”贺字乔卿，洛阳人。祖父坚伯，父游君，并修清节，不仕王莽。贺能明法，累官，建武中为尚书令，在职6年，晓习故事，多所匡益。拜荆州刺史，引见赏赐，恩宠隆异。及到官，有殊政。百姓便之，歌曰：“厥德仁明郭乔卿，忠正朝廷上下平。”显宗巡狩到南阳，特见嗟叹，赐以三公之服，黼黻冕旒。一，敕行部去襜帷，使百姓见其容服，以章有德。每所经过，吏人指以相示，莫不荣之。永平4年，征拜河南尹，以清静称。在官3年卒，诏书楼惜，赐车一乘，钱40万。PG 735。注一：三公服衮冕。黼若斧形，黻若两己相背。冕以木为之，衣以帛，玄上纁下，广8寸，长尺6寸。旒谓冕前后所垂玉也，天子12旒，上公9旒。冯勤字伟伯，魏郡繁阳人也。曾祖父扬，宣帝为弘农太守，有八子，皆为2000石，赵魏闲荣之，号曰万石君焉。兄弟形皆伟壮，唯勤祖父偃，长不满7尺，常自耻短陋，恐子孙之似也，一，乃为子伉娶长妻。伉生勤，长8尺3寸，8岁善计。二。注一：东观记偃为黎阳令。注两：计，算术也。初为太守铫期功曹，有高能称。期常从光武征伐，政事一以委勤。勤同县冯巡等举兵应光武，谋未成而为豪右焦廉等所反，一，勤乃率将老母兄弟及宗亲归期，期悉以为腹心，荐于光武。初未被用，后乃除为郎中，给事尚书。二，以图议军粮，在事精勤，遂见亲识。每引进，帝辄顾谓左右曰：“佳乎吏也！”由是使典诸侯封事。勤差量功次轻重，国土远近，地埶丰薄，不相逾越，莫不厌服焉。自是封爵之制，非勤不定。帝以为能，尚书觽事，皆令总录之。注一：反音幡。注二：东观记魏郡太守范横上疏荐勤，然始除之。司徒侯霸荐前梁令阎杨。杨素有讥议，帝常嫌之，既见霸，PG 736，奏，疑其有奸，大怒，赐霸玺书曰：“崇山、幽都何可偶，一， 黄钺 一下无处所。二，欲以身试法邪？将杀身以成仁邪？”使勤奉策至司徒府。勤还，陈霸本意，申释事理，帝意稍解，拜勤尚书仆射。职事15年，以勤劳赐爵关内侯。迁尚书令，拜大司农，3岁迁司徒。注一：崇山，南裔也；幽都，北裔也。偶，对也。言将杀之，不可得流徙也。尚书舜流共工于幽州，放驩兜于崇山。注二：钺，斧也，以黄金饰之，所以戮人。先是三公多见罪退，帝贤勤，欲令以善自终，乃因宴见从容戒之曰：“朱浮上不忠于君，下陵轹同列，竟以中伤至今，一，死生吉凶未可知，岂不惜哉！人臣放逐受诛，虽复追加赏赐赙祭，不足以偿不訾之身。二，忠臣孝子，览照前世，以为镜诫。 能尽忠于国， 事君无二，则爵赏光乎当世，功名列于不朽，可不勉哉！”勤愈恭约尽忠，号称任职。注一：朱浮为大司空，坐卖弄国恩免，又为陵轹同列，帝衔之，惜其功，不忍加罪。注二：訾，量也。言无量可比之，贵重之极也。訾与资同。勤母年80，每会见，诏敕勿拜，令御者扶上殿，顾谓诸王主曰：“使勤贵宠者，此母也。”其见亲重如此。中元元年，薨，一，帝悼惜之，使者吊祠，赐东园秘器，赗赠有加。PG 737。注一：东观记曰：中元元年，车驾西幸长安，祠园陵还，勤燕见前殿尽日，归府，因病喘逆，上使太医疗视，赏赐钱帛，遂薨。勤七子。长子宗嗣，至张掖属国都尉。中子顺，尚平阳长公主，终于大鸿胪。一，建初8年，以顺中子奋袭主爵为平阳侯，薨，无子。永元7年，诏书复封奋兄羽林右监劲为平阳侯，奉公主之祀。奋弟由，黄门侍郎，尚平安公主。二，劲薨，子卯嗣。 卯延光中为侍 中，薨，子留嗣。注一：平阳主，明帝女。注二：章帝女也。臣贤案：东观记亦云安平，皇后纪云由尚平邑公主，纪传不同，未知孰是。赵憙字伯阳，南阳宛人也。少有节操。从兄为人所杀，无子，憙年15，常思报之。 乃挟兵结客， 后遂往复仇。而仇家皆疾病，无相距者。憙以因疾报杀，非仁者心，且释之而去。顾谓仇曰：“尔曹若健，远相避也。”仇皆卧自搏。一。后病愈，悉自缚诣憙，憙不与相见，后竟杀之。注一：自搏犹叩头也。更始即位，舞阴大姓李氏拥城不下，更始遣柱天将军李宝降之，不肯，云：“闻宛之赵氏有孤孙憙，信义著名，愿得降之。”更始乃征憙。憙年未20，既引见，更始笑曰：“茧栗犊，岂能负重致远乎？”一。即除为郎中，行偏将军事，使诣舞阴，PG 738，而李氏遂降。憙因进入颍川，击诸不下者，历汝南界，还宛。更始大悦，谓憙曰：“卿名家驹，努力勉之。”二。会王莽遣王寻、王邑将兵出关，更始乃拜憙为五威偏将军，使助诸将拒寻、邑于昆阳。光武破寻、邑，憙被创，有战劳，还拜中郎将，封勇功侯。注一：犊角如茧栗，言小也。礼纬曰：“天地之牲角茧栗。”注二：武帝谓刘德为千里之驹，故以憙比之。更始败，憙为赤眉兵所围，迫急，乃逾屋亡走，与所友善韩仲伯等数十人，携小弱，越山阻，径出武关。仲伯以妇色美，虑有强暴者，而己受其害，欲弃之于道。憙责怒不听，因以泥涂仲伯妇面，载以鹿车，身自推之。一。每道逢贼，或欲逼略，憙辄言其病状，以此得免。既入丹水，二。遇更始亲属，皆祼跣涂炭，饥困不能前。三。憙见之悲感，所装缣帛资粮，悉以与之，将护归乡里。注一：风俗通曰：“俗说鹿车窄小，裁容一鹿。”注二：丹水，县名，属南阳郡，故城在今邓州内乡县西南，临丹水。注三：涂炭者，若陷泥坠火，喻穷困之极也。时邓奉反于南阳，憙素与奉善，数遗书切责之，而谗者因言憙与奉合谋，帝以为疑。及奉败，帝得憙书，乃惊曰：“赵憙真长者也。”即征憙，引见，赐则马，待诏公车。时江南未宾，道路不通，以憙守简阳侯相。憙不肯受兵，一。单车驰之简阳。吏民不欲内憙，憙乃告譬，呼城中大人，示以国家威信，PG 739，其帅即开门面缚自归，由是诸营壁悉降。荆州牧奏憙才任理剧，诏以为平林侯相。攻击偶贼，安集已降者，县邑平定。注一：东观记曰：“从骑都尉储融受兵200人，通利道路。白上，不愿受融兵，单车驰往，度其形况。上许之。”后拜怀令。 大姓李子春先为琅邪相，豪猾并兼， 为人所患。憙下车，闻其二孙杀人事未发觉，即穷诘其奸，收考子春，二孙自杀。京师为请者数十，终不听。时赵王良疾病将终，车驾亲临王，问所欲言。王曰：“素与李子春厚，今犯罪，怀令赵憙欲杀之，愿乞其命。”帝曰：“吏奉法，律不可枉也，更道它所欲。”王无复言。既薨，帝追感赵王，乃贳出子春。其年，迁憙平原太守。时平原多盗贼，憙与诸郡讨捕，斩其渠帅，余党当坐者数千人。憙上言：“恶恶止其身，一。可一切徙京师近郡。”帝从之，乃悉移置颍川、陈留。于是擢举义行，诛锄奸恶。后青州大蝗，侵入平原界辄死，岁屡有年，百姓歌之。注一：公羊传曰：“善善及子孙，恶恶止其身。”26年，帝延集内戚宴会，欢甚，诸夫人各各前言赵憙笃义多恩，往遭赤眉出长安，皆为憙所济活。帝甚嘉之。后征憙入为太仆，引见谓曰：“卿非但为英雄所保也，妇人亦 怀卿之恩。” 厚加赏赐。27年，拜太尉，赐爵关内侯。时南单于称臣，乌桓、鲜卑并来入朝，帝令憙典边事，思为久长规。一。憙上复缘边诸 PG 740 郡，幽并二州由是而定。二。注一，规，谋也。注二，复音伏。谓建武6年徙云中、五原人于常山、居庸闲，至26年复令还云中、五原。东观记曰： 草创苟合，未有 还 人，盖至此请徙之令尽也。 30年， 憙上言宜封禅，正三雍之礼。中元元年，从封泰 山。 及帝崩，憙受遗诏，典丧礼。是时藩王皆在京师，自王莽篡乱，旧典不存，皇太子与东海王等杂止同席，宪章无序。憙乃正色，横剑殿阶，扶下诸王，以明尊卑。时藩国官属出入宫省，与百僚无别，憙乃表奏谒者将护，分止它县，诸王并令就邸，唯朝晡入临。整礼仪，严门韂，内外肃然。永平元年，封节乡侯。 3年春， 坐考中山相薛修事不实免。一。其冬，代窦融为韂尉。8年，代虞延行太尉事，居府如真。后遭母忧，上疏乞身行丧礼，显宗不许，遣使者为释服，赏赐恩宠甚渥。憙内典宿韂，外干宰职，正身立朝，未尝懈惰。及帝崩，复典丧事，再奉大行，礼事修举。肃宗即位，进为太傅，录尚书事。擢诸子为郎吏者七人。长子代，给事黄门。注一，修，光武子中山王焉相也。建初5年，憙疾病，帝亲幸视。及薨，车驾往临吊。时年84，谥曰正侯。子代嗣，官至越骑校尉。永元中，副行征西将军刘尚征羌，坐事下狱，疾病物故。和帝怜之，赐秘器钱布，赠越骑校尉、节乡侯印绶。子直嗣，官至步兵校尉。直卒，子淑嗣，无子，PG 741，国除。 牟融字子优， 北海安丘人也。少博学，以大夏侯尚书教授，一，门徒数百人，名称州里。以司徒茂才为丰令，二，视事3年，县无狱讼，为州郡最。注一，大夏侯名胜，宣帝时人也。注二，司徒举为茂才也。丰，今徐州县也。司徒范迁荐融忠正公方，经行纯备，宜在本朝，并上其理状。一。永平5年，入代鲍昱为司隶校尉，多所举正，百僚敬惮之。8年，代包咸为大鸿胪。11年，代鲑阳鸿为大司农。二。注一，汉官仪曰：范迁字子庐，沛人也。注二，鲑阳，姓也，音胡佳反。是时显宗方勤万机，公卿数朝会，每辄延谋政事，判折狱讼。融经明才高，善论议，朝廷皆服其能。帝数嗟叹，以为才堪宰相。明年，代伏恭为司空。一。举动方重，甚得大臣节。肃宗即位，以融先朝名臣，代赵憙为太尉，与憙参录尚书事。注一，恭字叔齐，伏湛同产兄子也。见东观记。建初4年薨，车驾亲临其丧。时融长子麟归乡里，帝以其余子幼弱，敕太尉掾史教其威仪进止，赠赗恩宠笃密焉。又赐頉茔地于显节陵下，除麟为郎。韦彪字孟达，扶风平陵人也。高祖贤，宣帝时为丞相。祖，PG 742，赏，哀帝时为大司马。彪孝行纯至，父母卒，哀毁3年，不出庐寝。服竟，羸瘠骨立异形，医疗数年乃起。好学洽闻，雅称儒宗。建武末，举孝廉，除郎中，以病免，复归教授。安贫乐道，恬于进趣，三辅诸儒莫不慕仰之。显宗闻彪名，永平6年，召拜谒者，赐以车马衣服，三迁魏郡太守。肃宗即位，以病免。征为左中郎将、长乐韂尉，数陈政术，每归宽厚。比上疏乞骸骨，拜为奉车都尉，秩中2000石，赏赐恩宠，侔于亲戚。建初7年，车驾西巡狩，以彪行太常从，数召入，问以三辅旧事，礼仪风俗。彪因建言：“今西巡旧都，宜追录高祖、中宗功臣，1，曪显先勋，纪其子孙。”帝纳之。行至长安，乃制诏京兆尹、右扶风求萧何、霍光 后。 时光无苗裔，唯封何末孙熊为酂侯。建初2年已封曹参后曹湛为平阳侯，故不复及焉。 乃厚 赐彪钱珍羞食物，使归平陵上頉。还，拜大鸿胪。注1：中宗，宣帝。是时陈事者，多言郡国贡举率非功次，故守职益懈而吏事寖疏，咎在州郡。有诏下公卿朝臣议。彪上议曰：伏惟明诏，忧劳百姓，垂恩选举，务得其人。夫国以简贤为务，贤以孝行为首。孔子曰：“事亲孝故忠可移于君，是以求忠臣必于孝子之门。”1，夫人才行少能相兼，是以孟公绰优于赵、魏老，不可以为滕、薛大夫。2，忠孝之人，持心近厚； 锻炼之吏， 持心近薄。PG 743。 3，三代之所以 直道而行者，在其所以磨之故也。4，士宜以才行为先，不可纯以阀阅。5，然其要归，在于选2000石。2000石贤，则贡举皆得其人矣。帝深纳之。注1：《孝经纬》之文也。注2：《论语》孔子之言也。公绰，鲁大夫。赵、魏皆晋卿之邑也。家臣称老。公绰性寡欲，赵、魏老优闲无事；滕、薛小国，大夫职烦，故不可为也。注3：《苍颉篇》曰：“锻，椎也。” 锻炼 犹成熟也。言深文之吏，入人之罪，犹工冶陶铸锻炼，使之成熟也。前汉路温舒上疏曰：“锻炼而周内之。”注4：《论语》孔子曰：“吾之于人，谁毁谁誉，如有所誉者，其有所试矣，斯三代之所以直道而行之也。”彪引之者，言古之用贤皆磨砺选练，然后用之。注5：《史记》曰：“明其等曰阀，积功曰阅。”彪以世承二帝吏化之后，多以苛刻为能，1，又置官选职，不必以才，因盛夏多寒，上疏谏曰：臣闻政化之本，必顺阴阳。伏见立夏以来，当暑而寒，殆以刑罚刻急，郡国不奉时令之所致也。 农人急于务而 苛吏夺其时，赋发充常调而贪吏割其财，此其巨患也。夫欲急人所务，当先除其所患。天下枢要，在于尚书，二，尚书之选，岂可不重？而间者多从郎官超升此位，虽晓习文法，长于应对，然察察小慧，类无大能。宜简尝历州宰素有名者，虽进退舒迟，时有不逮，然端心向公，奉职周密。宜鉴啬夫捷急之对，三，深思绛侯木讷之功也。四，往时楚狱大起，故置令史以助郎职，而类多小人，好为奸利。今者务简，可皆停省。又谏议之，PG 744，职，应用公直之士，通才謇正，有补益于朝者。今或从征试辈为大夫。五，又御史外迁，动据州郡。并宜清选其任，责以言绩。其二千石视事虽久，而为吏民所便安者，宜增秩重赏，勿妄迁徙。惟留圣心。书奏，帝纳之。注一：二帝，光武、明帝也。注二：百官志曰尚书，主知公卿二千石吏人上书、外国夷狄事，故曰枢要。注三：啬夫，官名也。文帝出上林，登虎圈，因问上林尉禽兽簿，不能对。虎圈啬夫从傍代对，回应无穷。文帝拜啬夫为上林令，张释之曰：夫绛侯、东阳侯言事曾不能出口，岂效此啬夫喋喋利口捷急哉？文帝曰善，遂不拜啬夫为上林令。注四：木，质也。讷，迟钝也。前书曰周勃木强少文，又曰安刘氏者必勃。注五：辈，类也。元和2年春，东巡狩，以彪行司徒事从行。还，以病乞身，帝遣小黄门、太医问病，赐以食物。彪遂称困笃。章和2年夏，使谒者策诏曰：彪以将相之裔，勤身饬行，出自州里，在位历载。中被笃疾，连上求退。君年在耆艾，一，不可复以加增，恐职事烦碎，重有损焉。其上大鸿胪印绶。其遣太子舍人诣中臧府，受赐钱20万。二，永元元年，卒，诏尚书：故大鸿胪韦彪，在位无愆，方欲录用，奄忽而卒。其赐钱20万，布100匹，谷3000斛。注一：礼记曰：70曰耆，50曰艾。PG 745。注二：续汉志曰中臧府，令一人，秩600石，掌中币帛金钱货物也。彪清俭好施，禄赐分与宗族，家无余财。著书12篇，号曰韦卿子。族子义。义字季节。高祖父玄成，元帝时为丞相。初，彪独徙扶风，故义犹为京兆杜陵人焉。兄顺，字叔文，平舆令。有高名。一，次兄豹，字季明。数辟公府，辄以事去。司徒刘恺复辟之，谓曰：卿以轻好去就，爵位不跻。二，今岁垂尽，当选御史，意在相荐，子其宿留乎？三，豹曰：犬马齿衰，旅力已劣，四，仰慕崇恩，故未能自割。且眩瞀滞不疾堪久待，五，选荐之私，非所敢当。遂跣而起。恺追之，径去不顾。安帝西巡，征拜议郎。注一：平舆，县名，属汝南郡，故城在今豫州汝阳县东北。注二：跻，升也。注三：宿留，待也。宿音秀。留音力救反。注四：旅，众也。尚书曰：番番良士，旅力既愆。注五：眩，风疾也。 瞀， 乱也。谓视不明之貌也。眩音县。 瞀音亡遘反。 义少与二兄齐名，初仕州郡。 太傅桓 焉辟举理剧，为广都长，一，甘陵、陈二县令，二，政甚有绩，官曹无事，牢狱空虚。数上书顺帝，陈宜依古典，考功黜陟，征集名儒，大定其制。又讥切左右，贬刺窦氏。言既无感，而久抑不迁，以兄顺丧去官。比辟公府，不就。广都为生立庙。及卒，三县吏民为义举 PG 746 哀，若丧考妣。注1：广都，县名，属蜀郡，故城在今益州成都县东南。注2：甘陵故城在今贝州清河县西北。陈属梁国，今陈州。豹子著，字休明。少以经行知名，不应州郡之命。大将军梁冀辟，不就。延熹2年，桓帝公车备礼征，至霸陵，称病归， 乃入云阳山， 采药不反。有司举奏加罪，帝特原之。复诏京兆尹重以礼敦劝，著遂不就征。（1）灵帝即位，中常侍曹节以陈蕃、窦氏既诛，海内多怨，欲借宠时贤以为名，（2）白帝就家拜著东海相。（3）诏书逼切，不得已，解巾之郡。（4）政任威刑，为受罚者所奏，坐论输左校。（5）又后妻骄恣乱政，以之失名，竟归，为奸人所害，隐者耻之。注1：敦犹逼也。注2：假借时贤宠荣以求美名，用解怨谤。注3：东海王懿相也，即东海王强四代孙。注4：巾，幅巾也。既服冠冕，故解幅巾。注5：左校，署名，属将作也。赞曰：湛、霸奋庸，维宁两邦。（1）淮人孺慕，徐寇要降。（2）弘实体远，仁不忘本。 （3）憙 政多迹，彪明 理损。 牟公简帝，身终上衮。注1：《尚书》曰：“有能奋庸熙帝之载。”孔安国注曰：“奋，起也；庸，功也。”两邦谓湛为平原太守，霸为淮平大尹。PG 747。注2：徐寇谓徐异卿也。愿要降司徒伏公。注3：谓不忘糟糠妻也。PG 748。《后汉书》卷27，宣张二王杜郭吴承郑赵列传第17。宣秉字巨公，冯翊云阳人也。少修高节，显名三辅。哀、平际，见王氏据权专政，侵削宗室，有逆乱萌，遂隐遁深山。州郡连召，常称疾不仕。王莽为宰衡，辟命不应。（1）及莽篡位，又遣使者征之，秉固称疾病。更始即位，征为侍中。建武元年，拜御史中丞。（2）光武特诏御史中丞与司隶校尉、尚书令（3）会同并专席而坐，故京师号曰“三独坐”。明年，迁司隶校尉。务举大纲，简略苛细，百僚敬之。（4）注1：周公为太宰，伊尹为阿衡，莽欲兼之，故以为号。注2：《前书》曰，御史中丞，秦官，秩千石，在殿中兰台，掌图籍秘书，外督部刺史，内领侍御史，纠察百僚。注3：《续汉志》曰：尚书令一人，千石，秦官。武帝用宦者，成帝用士人也。注4：《说文》曰：“苛，细草也。”以喻类烦杂也。秉性节约，常服布被，蔬食瓦器。帝尝幸其府舍，见而叹曰：“楚国二龚，不如云阳宣巨公。”（1）即赐布帛帐帷什物。（2）4年，拜大司徒司直。（3）所得禄奉，辄以收养亲族。其孤弱者，分与田地，自无担石之储。（4）6年，卒于官，帝敏惜之，PG 749除子彪为郎。（5）注1：二龚谓龚胜字君宾，龚舍字君倩，二人皆以清苦立节著名，事见《前书》。注2：《周礼》：“幕人，掌帷帟幄幕。”郑玄曰：“在旁曰帷。”《尔雅》曰：“帱谓之帐。”军法，五人为伍，二五为什，则共其器物，故通谓生生之具为什物。注3：司直，武帝元狩5年置，比2000石，掌佐丞相举不法。哀帝元寿2年，改丞相为大司徒，中兴因而不改，犹置司直。至建武11年省司直，置长史一人，署诸曹事。至27年，司徒又去“大”字。见《前书》及《续汉书》。注4：《前书音义》曰：齐人名小罂为担，今江淮人谓一石为一担。 担音丁滥反。注5东观记曰：彪官至玄菟太守。张湛字子孝，扶风平陵人也。矜严好礼，动止有则，居处幽室，必自修整，虽遇妻子，若严君焉。1及在乡党，详言正色，2三辅以为仪表。 3人或谓 湛伪诈，湛闻而笑曰：“我诚诈也。人皆诈恶，我独诈善，不亦可乎？”注1周易家人卦曰：“家人有严君焉，父母之谓也。”注2详，审也。注3仪，法也。表，正也。书曰：“仪表万邦。”成哀闲，为2000石。王莽时，历太守、都尉。建武初，为左冯翊。在郡修典礼，设条教，政化大行。 后 告归平陵，望寺门而步。1主簿进曰：“明府位尊德重，不宜PG 750自轻。”2湛曰：“礼，下公门，轼辂马。3孔子于乡党，恂恂如也。4父母之国，所宜尽礼，何谓轻哉？”5注1告，请也。告归谓请假归。寺门即平陵县门也。风俗通曰：“寺者，嗣也。理事之吏，嗣续于其中也。”注2郡守所居曰府。明府者，尊高之称。前书韩延寿为东郡太守，门卒谓之明府，亦其义也。注3辂，大也。君所居曰路寝，车曰辂车，马曰辂马。 轼， 车前横木也。乘车必正立，有所敬则抚轼，谓小俯也。礼记曰：“大夫士下公门，式辂马。”郑玄云：“所以广敬。”注4论语之文也。郑玄云“恂恂，恭顺貌”也。注5史记孔子谓门弟子曰：“鲁，坟墓所处，父母之国也。”诗曰“惟桑与梓，必恭敬止”也。5年，拜光禄勋。1光武临朝，或有惰容，湛辄陈谏其失。常乘白马，帝每见湛，辄言“白马生且复谏矣”。注1前书光禄勋本名郎中令，秦官，武帝改焉，秩中2000石，掌大夫、郎中从官。7年，以病乞身，拜光禄大夫，代王丹为太子太傅。及郭后废，1因称疾不朝，拜太中大夫，居中东门候舍，2故时人号曰中东门君。帝数存问赏赐。后大司徒戴涉被诛，3帝强起湛以代之。湛至朝堂，遗失溲便，4因自陈疾笃，不能复任朝事，遂罢之。后数年，卒于家。PG 751。注1建武17年废。注2汉官仪曰：“洛阳12门，东面三门，最北门名上东 门， 次南曰中东门。每门校尉一人，秩2000石；司马一人，秩1000石；候一人，秩600石。” 候舍， 盖候之所居。注3涉字叔平，冀州清河人也。坐所举人盗金下狱。注4溲，小便也。溲音所流反。王丹字仲回，京兆下邽人也。哀、平时，仕州郡。王莽时，连征不至。家累千金，隐居养志，好施周急。1每岁农时，辄载酒肴于田闲，候勤者而劳之。2其堕孏者，耻不致丹，皆兼功自厉。3邑聚相率，以致殷富。其轻黠游荡废业为患者，辄晓其父兄，使黜责之。没者则赙给，亲自将护。其有遭丧忧者，辄待丹为办，乡邻以为常。行之10余年，其化大洽，风俗以笃。注1周急谓周济困急也。孔子曰：“君子周急不继富。”注2东观记曰：“载酒肴，便于田头大树下饮食劝勉之，因留其余酒肴而去。”注3孏与懒同，音力亶反。 丹资性方洁， 疾恶强豪。时河南太守同郡陈遵，关西之大侠也。（一）其友人丧亲，遵为护丧事，赙助甚丰。 丹乃怀缣一匹， 陈之于主人前，曰：如丹此缣，出自机杼。遵闻而有惭色。自以知名，欲结交于丹，丹拒而不许。（二）注一：遵字孟公，杜陵人也。见前书。PG 752。注二：东观记曰：更始时，遵为大司马护军，出使匈奴，过辞于丹。丹曰：俱遭反复，唯我二人为天所遗。今子当之绝域，无以相赠，赠子以不拜。遂揖而别，遵甚悦之。会前将军邓禹西征关中，军粮乏，丹率宗族上麦一两千斛。禹表丹领左冯翊，称疾不视事，免归。后征为太子少傅。时大司徒侯霸欲与交友，及丹被征，遣子昱候于道。昱迎拜车下，丹下答之。昱曰：家公欲与君结交，何为见拜？丹曰：君房有是言，丹未之许也。丹子有同门生丧亲，家在中山，白丹欲往奔慰。结侣将行，丹怒而挞之，（一）令寄缣以祠焉。（二）或问其故。丹曰：交道之难，未易言也。世称管鲍，次则王贡。 （三）张陈凶其终， 萧朱隙其末，（四）故知全之者鲜矣。时人服其言。注一：东观记曰：丹怒挞之50。注二：东观记曰：寄帛二匹以祠焉。注三：史记曰：管夷吾，颍上人，尝与鲍叔牙游，叔牙知其贤。管仲贫困，尝欺鲍叔牙，鲍叔牙终善遇之。管仲曰：生我者父母，知我者鲍叔。前书：王吉字子阳，贡禹字少翁，并琅邪人也。二人相善，时人为之语：王阳在位，贡禹弹冠。言其趣舍同也。注四：张耳、陈余初为刎颈交，后构隙。耳后为汉将兵，杀陈余于泜水之上。PG 753。萧育字次君，朱博字子元，二人为友，著闻当代，后有隙不终，故时以交为难。并见前书。客初有荐士于丹者，因选举之，而后所举者陷罪，丹坐以免。客惭惧自绝，而丹终无所言。寻复征为太子太傅，乃呼客谓曰：子之自绝，何量丹之薄也？不为设食以罚之，相待如旧。其后逊位，卒于家。王良字仲子，东海兰陵人也。少好学，习小夏侯尚书。（一）王莽时，寝病不仕，教授诸生1000余人。注一：夏侯建，大夏侯胜之从兄子也。建受尚书于胜，号小夏侯。见前书。建武2年，大司马吴汉辟，不应。 3年， 征拜谏议大夫，数有忠言，以礼进止，朝廷敬之。迁沛郡太守。至蕲县，称病不之府，官属皆随就之，良遂上疾笃，乞骸骨，征拜太中大夫。6年，代宣秉为大司徒司直。在位恭俭，妻子不入官舍，布被瓦器。时司徒史鲍恢以事到东海，过候其家，而良妻布裙曳柴，从田中归。（一）恢告曰：我司徒史也，故来受书，欲见夫人。妻曰：妾是也。苦掾，无书。（二）恢乃下拜，叹息而还，闻者莫不嘉之。注一：东观记曰：徒跣曳柴。注二：掾，即谓鲍恢，司徒之掾史也。言劳苦相过，更无书信。 后以 病归。一岁复征，至荥阳，疾笃不任进道，乃过其友。PG 754。 人。 友人不肯见，曰：不有忠言奇谋而取大位，何其往来屑屑不惮烦也？一，遂拒之。良臱，自后连征，辄称病。诏以玄纁聘之，遂不应。后光武幸兰陵，遣使者问良所苦疾，不能言对。诏复其子孙邑中徭役，卒于家。注一：杨雄方言曰：屑屑，不安也。秦晋曰屑屑。郭景纯曰：往来貌。论曰：夫利仁者或借仁以从利，体义者不期体以合义。一，季文子妾不衣帛，鲁人以为美谈。二，公孙弘身服布被，汲黯讥其多诈。 三，事实未 殊而誉毁别议，何也？将体之与利之异乎？宣秉、王良处位优重，而秉甘疏薄，良妻荷薪，可谓行过乎俭。然当世咨其清，人君高其节，岂非临之以诚哉！语曰：同言而信，则信在言前；同令而行，则诚在令外。不其然乎？四，张湛不屑矜伪之诮，斯不伪矣。五，王丹难于交执之道，斯知交矣。注一：此言履行仁义，其事虽同，原其本心，真伪各异。利仁者谓心非好仁，但以行仁则于己有利，故假借仁道以求利耳。若天性自然，体合仁义者，举措云为，不期于体，而冥然自合。礼记曰：仁者安仁，智者利仁，畏罪者强仁。与人同功，其仁未可知；与人同过，其仁则可知。注二：文子，鲁卿季孙行父之谥也。无衣帛之妾，无食粟之马，君子是以知季文子忠于公室。相三君矣而无私积，可不谓忠乎？事见左传。注三：公孙弘，淄川人也。武帝时为丞相。汲黯曰：弘以，PG 755，三公而身服布被，诈也。事见前书。注四：真伪之迹既殊，人之信否亦异。同言而信，谓体仁与利仁，二人同出言，而人信服其真者，不信其伪者，则知信不由言，故言信在言前也。同令而行，意亦同也。此皆子思子累德篇之言，故称语曰。注五：屑犹介也。杜林字伯山，扶风茂陵人也。一，父邺，成哀闲为凉州刺史。林少好学沈深，家既多书，又外氏张竦父子喜文采，二，林从竦受学，博洽多闻，时称通儒。 三。 注一：案杜邺传，邺本魏郡繁阳人也，武帝时徙茂陵。注二：邺字子夏，祖父皆至郡守。邺少孤，其母张敞女也。邺从敞子吉学，得其家书。竦即吉之子也，博学文雅过于敞。见前书。注三：风俗通曰：儒者，区也。言其区别古今，居则玩圣哲之词，动则行典籍之道，稽先王之制，立当时之事，此通儒也。若能纳而不能出，能言而不能行，讲诵而已，无能往来，此俗儒也。初为郡吏。王莽败，盗贼起，林与弟成及同郡范逡、孟冀等，一，将细弱俱客河西。 道逢贼数千人，遂掠取财装， 褫夺衣服，二，拔刃向林等，将欲杀之。冀仰曰：愿一言而死。将军知天神乎？ 三，赤眉兵觽百万， 所向无前，而残贼不道，卒至破败。今将军以数千之觽，欲规霸王之事，不行仁恩而反遵覆车，不畏天乎？四，贼遂释之，俱免于难。PG 756。注一：逡音七伦反。注二：褫，解也，音直纸反。注三：言知天道有神乎。注四：贾谊曰：前车覆，后车诫。诗曰：不畏乎天，不愧乎人。隗嚣素闻林志节，深相敬待，以为持书平。后因疾告去，辞还禄食。嚣复欲令强起，遂称笃。嚣意虽相望，且欲优容之，一，乃出令曰：杜伯山天子所不能臣，诸侯所不能友，二，盖伯夷、叔齐耻食周粟。 三，今且从师友之位，须道开通，使顺所志。林虽拘于嚣，而终不屈节。建武6年，弟成物故，嚣乃听林持丧东归。既遣而悔，追令刺客杨贤于陇坻遮杀之。贤见林身推鹿车，载致弟丧，乃叹曰：当今之世，谁能行义？我虽小人，何忍杀义士？因亡去。注一：望犹恨也。 东观记曰： 林寄嚣地，终不降志辱身，至簪蒿席草，不食其粟也。注二：礼记曰：儒有上不臣天子，下不事诸侯，慎静尚宽，砥厉廉隅，其规为有如此者。注三：史记曰：伯夷、叔齐，孤竹君之子也。兄弟让位，归文王。后武王东伐纣，伯夷、叔齐扣马谏曰：父死不葬，爰及干戈，可谓孝乎？以臣伐君，可谓仁乎？武王平殷乱，而二人耻之，义不食周粟，饿死于首阳山。光武闻林已还三辅，乃征拜侍御史，引见，问以经书故旧及西州事，甚悦之，赐车马衣被。腢僚知林以名德用，甚尊惮之。京师士大夫咸推其博洽。一。PG 757。注一：东观记曰：林与马援同乡里，素相亲厚。援从南方还，时林马适死，援令子持马一匹遗林，曰：朋友有车马之馈，可且以备乏。林受之。居数月，林遣子奉书曰：将军内施九族，外有宾客，望恩者多。林父子两人食列卿禄，常有盈，今送钱5万。援受之，谓子曰：人当以此为法，是杜伯山所以胜我也。博，广也。洽，篃也。言其所闻见广大也。河南郑兴、东海卫宏等，皆长于古学。一，兴尝师事刘歆，林既遇之，欣然言曰：林得兴等固谐矣，使宏得林，且有以益之。及宏见林，黯然而服。济南徐巡，始师事宏，后皆更受林学。林前于西州得漆书古文尚书一卷，常宝爱之，虽遭难困，握持不离身。出以示宏等曰：林流离兵乱，常恐斯经将绝。何意东海卫子、济南徐生复能传之，是道竟不坠于地也。古文虽不合时务，然愿诸生无悔所学。宏、巡益重之，于是古文遂行。注一：宏字敬仲，在儒林传。明年，大议郊祀制，多以为周郊后稷，汉当祀尧。诏复下公卿议，议者佥同，帝亦然之。林独以为周室之兴，祚由后稷，汉业特起，功不缘尧。祖宗故事，所宜因循。定从林议。一。注一：东观记载林议曰：当今政卑易行，礼简易从，人无愚智，思仰汉德。基业特起，不因缘尧。尧远于汉，人不晓信，言提其耳，终不说谕。后稷近周，人户知之，又据以兴，基由其祚。诗曰：不愆不忘，率由旧章。宜如旧制，以解天下 PG 758 之惑。后代王良为大司徒司直。林荐同郡范逡、赵秉、申屠刚及陇西牛邯等，皆被擢用，士多归之。11年，司直官罢，以林代郭宪为光禄勋。内奉宿卫，外总三署，一，周密敬慎，选举称平。郎有好学者，辄见诱进，朝夕满堂。注一：三署，左右中郎将及五官中郎将，皆管郎官也。见续汉书。14年，腢臣上言：古者肉刑严重，则人畏法令；今宪律轻薄，故奸轨不胜。一，宜增科禁，以防其源。诏下公卿。林奏曰：夫人情挫辱，则义节之风损；法防繁多，则苟免之行兴。孔子曰：导之以政，齐之以刑，民免而无耻。 导之以德， 齐之以礼，有耻且格。二，古之明王，深识远虑，动居其厚，不务多辟，周之五刑，不过3000。三，大汉初兴，详览失得，故破矩为圆，斲雕为朴，蠲除苛政，更立疏网，四，海内欢欣，人怀宽德。及至其后，渐以滋章，吹 毛索疵， 诋欺无限。五，果桃菜茹之馈，集以成臧，小事无妨于义，以为大戮，故国无廉士，家无完行。至于法不能禁，令不能止，上下相遁，为敝弥深。六，臣愚以为宜如旧制，不合翻移。帝从之。注一，《左传》曰：凡乱在外为奸，在内为轨。注二，皆《论语》之言也。政谓禁令，刑谓刑罚。格，来也。言，pg 759，为政之法，初训导之以禁令，若有违则整齐之以刑罚，则人但免罪而已，而无耻惭之心。若教导之以道德，整齐之以礼义，则人皆有耻惭之心，且皆来服。注三，五刑谓墨、劓、剕、宫、大辟也。《尚书·吕刑篇》曰：五刑之属3000。注四，《史记》曰：汉兴，破觚而为圜，斫雕而为朴，号为网漏吞舟之鱼。觚亦方也。《老子》曰：天网恢恢，疏而不漏。注五，《老子》曰：法令滋章，盗贼多有。《前书》曰：有司吹毛求疵。 索， 求也。诋欺谓饰非成衅，非其本罪。注六，遁犹回避也。《前书》曰：上下相匿，以文避法焉。后皇太子强求乞自退，封东海王，故重选官属，以林为王傅。从驾南巡狩。时诸王傅数被引命，或多交游，不得应诏；唯林守慎，有召必至。余人虽不见谴，而林特受赏赐，又辞不敢受，帝益重之。一。注一，《东观记》曰：王又以师数加馈遗，林不敢受，常辞以道上禀假有余，若苦以车重，无所置之。明年，代丁恭为少府。一。22年，复为光禄勋。顷之，代朱浮为大司空，博雅多通，称为任职相。明年薨，帝亲自临丧送葬，除子乔为郎。诏曰：公侯子孙，必复其始，二，贤者之后，宜宰城邑。其以乔为丹水长。三。注一，恭字子然，山阳人，在《儒林传》。注二，《左氏传》晋大夫辛廖之言。注三，丹水，县，属南阳。pg 760。论曰：夫威强以自御，力损则身危；饰诈以图己，诈穷则道屈；而忠信笃敬，蛮貊行焉者，诚以德之感物厚矣。一，故赵 孟怀忠， 匹夫成其仁；二，杜林行义，烈士假其命。《易》曰：人之所助者顺信。有不诬矣。三。注一，《论语》曰：子张问行，子曰：言忠信，行笃敬，虽 蛮貊之邦行矣。 注二，赵孟，晋大夫赵盾也。《左传》曰：晋灵公不君，赵盾 骤谏之， 灵公患焉，使鉏麑贼之。晨往，寝门辟矣，盛服将朝，尚早，坐而假寐。麑退而言曰：不忘恭敬，民之主也。贼民之主，不忠；弃君之命，不信。有一于此，不如死也。触槐而死。赵盾遂得全。《论语》曰：有杀身以成仁，无求生以害仁。注三，《易·系辞》曰：天之所助者信顺，人之所助者顺信。不诬，言必蒙天人之助也。郭丹字少卿，南阳穰人也。父稚，成帝时为庐江太守，有清名。 丹7岁而孤， 小心孝顺，后母哀怜之，为鬻衣装，买产业。一，后从师长安，买符入函谷关，二，乃慨然叹曰：丹不乘使者车，终不出关。 三，既至京师， 常为都讲，诸儒咸敬重之。大司马严尤请丹，辞病不就。王莽又征之，遂与诸生逃于北地。更始2年，三公举丹贤能，征为谏议大夫，持节使归南阳，安集受降。 丹自去家十有 二年，果乘高车出关，如其志焉。注一，鬻，卖也。注两，符即𦈡也。前书音义曰：旧出入关皆用传。传烦，因裂𦈡帛分持，后复出，合之以为符信。 买符， 非真符也。 东观记曰：丹从宛人陈洮买入关符， 既入关，封符乞人也。PG761。注三，续汉志曰：诸使车皆朱班轮，四辐，赤衡轭。更始败，诸将悉归光武，并获封爵。丹独保平氏不下，为更始发丧，衰绖尽哀。一，建武2年，遂潜逃去，敝衣闲行，涉历险阻，求谒更始妻子，奉还节传，因归乡里。太守杜诗请为功曹，丹荐乡人长者自代而去。诗乃叹曰：昔明王兴化，卿士让位，二，今功曹推贤，可谓至德。敕以丹事编署黄堂，以为后法。三。注一，丧服斩衰裳，上曰衰，下曰裳。 麻在首要皆曰绖。 首绖象缁布冠，要绖象大带。绖之言实，衰之言摧，明中实摧痛也。平氏，县名，属南阳郡。注两，毛苌诗传曰：虞芮之君争田，相谓曰：西伯， 仁人 也，盍往质焉？ 乃相与朝周。 至其朝，士让为大夫，大夫让为卿，二国君乃腼而退。注三，黄堂，大守之厅事。13年，大司马吴汉辟举高第，再迁并州牧，有清平称。转使匈奴中郎将，迁左冯翊。永平3年，代李䜣为司徒。在朝廉直公正，与侯霸、杜林、张湛、郭伋齐名相善。明年，坐考陇西太守邓融事无所据，策免。5年，卒于家，时年87。以河南尹范迁有清行，代为司徒。迁字子庐，沛国人，初为渔阳太守，以智略安边，匈奴不敢入界。及在公辅，有宅数亩，田不过1顷，复推与兄子。其妻尝谓曰：君有四子而无立锥之地，一，可余奉禄，以为后世业。迁曰：吾备位大臣而蓄财求利，何以示后世？在位4年薨，家无担石焉。PG762。注一，史记楚优孟曰：孙叔敖子无立锥之地。后显宗因朝会问偶臣郭丹家今何如，宗正刘匡对曰：昔孙叔敖相楚，马不秣粟，妻不衣帛，子孙竟蒙寝丘之封。一，丹出典州郡，入为三公，而家无遗产，子孙困匮。帝乃下南阳访求其嗣。长子宇，官至常山太守。少子济，赵相。注1：孙叔敖，楚庄王之相也，期思县人。《史记》曰，楚之处士虞丘相进之，相楚，上下和合，吏无奸邪，遂霸诸侯。《吕览》曰：叔敖将死，戒其子曰：王数封我矣，吾不受也。我死，王则封汝，必无受利地。楚越之闲有寝丘者，此其地不利而名甚恶，可长有者唯此也。孙叔敖死，王以美地封其子，其子辞，请寝丘，至今不失。寝丘，县名，后汉改为固始，今光州固始县也，有孙叔敖祠焉。吴良字大仪，齐国临淄人也。初为郡吏，[1]岁旦与掾史入贺，门下掾王望举觞上寿，谄称太守功德。[2]良于下坐勃然进曰：望佞邪之人，欺谄无状，愿勿受其觞。[3]太守敛容而 止。宴罢，转良为功曹，耻以言受进，终不肯谒。注1：《东观记》曰：良为郡议曹掾。注2：《东观记》曰：王望言曰：齐郡败乱，遭离盗贼，不闻鸡鸣犬吠之音。明府视事5年，土地开辟，盗贼灭息，五谷丰熟，家给人足。今日岁首，请上雅寿。掾史皆称万岁。注3：《东观记》曰：良时跪曰：门下掾佞谄，明府勿受其觞。盗贼未尽，人庶困乏。今良曹掾，尚无缟。望曰：议曹惰PG 763。窳，自无缟，宁足为不家给人足邪？ 太守曰：此 生言是。赐良鳆鱼100枚也。时骠骑将军东平王苍闻而辟之，署为西曹。苍甚相敬爱，上疏荐良曰：臣闻为国所重，必在得人；报恩之义，莫大荐 士。 窃见臣府西曹掾齐国吴良，资质敦固，公方廉恪，躬俭安贫，白首一节；[1]又治《尚书》，学通师法，[2]经任博士，行中表仪。宜备宿卫，以辅圣政。臣苍荣宠绝矣，忧责深大，[3]私慕公叔同升之义，惧于臧文窃位之罪。[4]敢秉愚瞽，犯冒严禁。显宗以示公卿曰：前以事见良，须发皓然，衣冠甚伟。夫荐贤助国，宰相之职，萧何举韩信，设坛而拜，不复考试。[5]今以良为议郎。注1：言虽耆耄，志节不衰。注2：《东观记》曰：良习《大夏侯尚书》。注3：绝犹极也。注4：公叔文子，卫大夫公孙拔之谥也。文子家臣名僎，操行与文子同，文子乃升进之于公，与之同为大夫。臧文仲，鲁大夫臧孙辰也。时柳下惠为士师，文仲知其贤而不进达之，孔子讥之曰：臧文仲其窃位者欤！知柳下之贤而不与立。 事 并见《论语》也。注5：萧何荐韩信于高祖曰：陛下必欲争天下，非信无可与计者。汉王于是设坛场，拜信为大将军。见《前书》。永平中，车驾近出，而信阳侯阴就干突禁卫，车府令徐匡钩就车，收御者送狱。[1]诏书谴匡，匡乃自系。良上言曰：信阳侯就倚恃外戚，PG 764。恐圣化由是而弛。[2]帝虽赦匡，犹左转良为即丘长。 [3] 后迁司徒长史。[4]每处大议，辄据经典，不希旨偶俗，以徼时誉。[5]后坐事免。复拜议郎，卒于官。注一：钩，留也。注二：弛，废也。注三：即丘，县名，属东海郡，即《左氏传》之祝丘也，故城在今沂州临沂县东南。注四：哀帝改丞相为大司徒，司直仍旧，中兴因之不改。建武11年省司直，置长史。注五：希犹瞻望也。承宫字少子，一，琅邪姑幕人也。少孤，年8岁为人牧豕。乡里徐子盛者，以《春秋经》授诸生数百人，宫过息庐下，乐其业，因就听经，遂请留门下，二，为诸生拾薪。执苦数年，勤学不倦。 三，经典既明， 乃归家教授。遭天下丧乱，遂将诸生避地汉中，后与妻子之蒙阴山，四，肆力耕种。禾黍将熟，人有认之者，宫不与计，推之而去，由是显名。三府更辟，皆不应。五。注一：《世本》承姓，卫大夫成叔承之后也。注二：《续汉书》曰：宫过徐子盛，好之，因弃其猪而留听经。猪主怪其不还，求索得宫，欲笞之。 门下生共禁止， 因留之。注三：《续汉书》曰：宫尝出行，得虎所杀鹿，持归，肉分门下，取皮上师，师不受，宫因弃之。人问其故，宫曰：既已与人，义不可复取。注四：蒙阴，县名，属泰山郡，有蒙山，在今沂州新泰县东南。注五：三府谓太尉、司徒、司空府。PG 765。实，养寡嫂孤儿，恩礼敦至。二，常称病家廷，不应州郡辟召。郡将欲必致之，使县令谲将诣门，三，既至，卒不能屈。均于是客于濮阳。四。注一：《东观记》曰：兄仲，为县游徼。注二：《东观记》曰：均失兄，养孤兄子甚笃，已冠娶，出令别居，并门，尽推财与之，使得一尊其母，然后随护视振给之。注三：谲，诈也。注四：濮阳，今濮州县。建初3年，司徒鲍昱辟之，后举直言，并不诣。6年，公车特征，再迁尚书，数纳忠言，肃宗敬重之。后以病乞骸骨，拜议郎，告归，因称病笃，帝赐以衣冠。一。注一：《东观记》曰：均遣子英奉章诣阙，诏召见英，问均所苦，赐以冠帻钱布。元和元年，诏告庐江太守、东平相曰：一，议郎郑均，束修安贫，恭俭节整，前在机密，以病致仕，守善贞固，黄发不怠。又前安邑令毛义，躬履逊让，比征辞病，淳洁之风，东州称仁。《书》不云乎：章厥有常，吉哉！二，其赐均、义谷各1000斛，常以8月长吏存问，赐羊酒，显兹异行。 三，明年， 帝东巡过任城，乃幸均舍，敕赐尚书禄以终其身，四，故时人号为白衣尚书。永元中，卒于家。注一：以毛义庐江人，郑均东平人，故告二郡守相也。注两：章，明也。吉，善也。言为天子当明显其有常德者，PG 766，优其禀饩，则政之善也。《尚书·咎繇》之言。注三：《东观记》曰：赐羊一头，酒2斗，终其身。问遗贤良，必以8月，诸物老成，故顺其时气助养育之也。故《月令》仲秋之月养衰老，授几杖，行糜粥饮食，郑玄注云助老气也。注四：《续汉志》曰：尚书秩600石，禄每月70石。赵典字仲经，蜀成都人也。父戒，为太尉，一，桓帝立，以定策封厨亭侯。典少笃行隐约，二，博学经书，弟子自远方至。三，建和初，四府表荐，四，征拜议郎，侍讲禁内，再迁为侍中。时帝欲广开鸿池，典谏曰：鸿池泛溉，已且100顷，犹复增而深之，非所以崇唐虞之约己，遵孝文之爱人也。帝纳其言而止。五。注一：《谢承书》曰：典，太尉戒之叔子也。注二：隐犹静也。约，俭也。注三：谢承书曰：“典学孔子七经、河图、洛书，内外艺术，靡不贯综，受业者百有余人。”注四：四府，太尉、司徒、司空、大将军府也。谢承书曰：“典性明达，志节清亮。益州举茂才，以病辞。太尉黄琼、胡广举有道、方正，皆不应。 桓帝公车征， 对策为诸儒之表。”注五：墨子曰：“尧舜堂高3尺，土阶三等，茅茨不翦，采椽不，饭土簋，歠土铏，粝粱之饭，藜藿之羹，夏日葛衣，冬日鹿裘。”是约己也。文帝尝欲作露台，召匠计之，曰直百金。帝曰：“百金，中人10家之产，何以台为！”宫室苑囿无所增益，有不便，辄以利人，是爱人也。PG 767。父卒，袭封。出为弘农太守，转右扶风。公事去官，征拜城门校尉，转将作大匠，迁少府，又转大鸿胪。时恩泽诸侯以无劳受封，群臣不悦而莫敢谏，典独奏曰：“夫无功而赏，劳者不劝，上忝下辱，乱象干度。一，且高祖之誓，非功臣不封。二，宜一切削免爵土，以存旧典。”帝不从。顷之，转太仆，迁太常。朝廷每有灾异疑议，辄咨问之。三，典据经正对，无所曲折。每得赏赐，辄分与诸生之贫者。后以谏争违旨，免官就国。注一：左传曰：“国无政，不用善，则自取谪于日月之灾，故政不可不慎。务三而已，一曰择人，二曰因人，三曰从时。”前书曰：成帝时，同日封王氏五侯，其日天气赤，黄雾四塞。哀帝封丁、傅日亦然。是不用善人，则乱象干度。注二：史记功臣侯表曰：高祖与功臣约曰：“非刘氏不王，非有功不侯。不如是，天下共击之。”注三：谢承书曰：“天子宗典道懿，尊为国师，位特进。七为列卿，寝布被，食用瓦器也。”会帝崩，时禁藩国诸侯不得奔吊，典慨然曰：“身从衣褐之中，致位上列。一，且鸟乌反哺报德，况于士邪！”二，遂解印绶符策付县，而驰到京师。州郡及大鸿胪并执处其罪，而公卿百僚嘉典之义，表请以租自赎，诏书许之。再迁长乐少府、卫尉。公卿复表典笃学博闻，宜备国师。会病卒，三，使者吊祠。窦太后复遣使兼赠印绶，谥曰献侯。PG 768。注一：褐，织毛布之衣，贫者所服。注二：小尔雅曰：“纯黑而反哺者谓之乌。”春秋元命包曰：“乌，孝鸟也。”注三：谢承书曰：“灵帝即位，典与窦武、王畅、陈蕃等谋共诛中常侍曹节、侯览、赵忠等，皆下狱自杀。”不言病卒。典兄子谦，谦弟温，相继为三公。谦字彦信，初平元年，代黄琬为太尉。献帝迁都长安，以谦行车骑将军，为前置。明年病罢。复为司隶校尉。车师王侍子为董卓所爱，数犯法，谦收杀之。卓大怒，杀都官从事，而素敬惮谦，故不加罪。转为前将军，遣击白波贼，有功，封郫侯。一，李傕杀司徒王允，复代允为司徒。数月病免，拜尚书令。是年卒，谥曰忠侯。注一：郫音盘眉反。温字子柔，初为京兆郡丞，一，叹曰：“大丈夫当雄飞，安能雌伏！”遂弃官去。遭岁大饥，散家粮以赈穷饿，所活万余人。献帝西迁都，为侍中，同舆辇至长安，封江南亭侯，代杨彪为司空，免。顷之，复为司徒，录尚书事。注一：前书三辅丞，武帝元鼎4年置，秩600石。时李傕与郭汜相攻，傕遂虏掠禁省，劫帝幸北坞，外内隔绝。傕素疑温不与己同，乃内温于坞中，又欲移乘舆于黄白城。温与傕书曰：“公前托为董公报仇，然实屠陷王城，杀戮大臣，天下不可家见而户说也。今与郭汜争睚眦之隙，以成千钧之仇，PG 769。一，人在涂炭，各不聊生。曾不改悟，遂成祸乱。朝廷仍下明诏，欲令和解。上命不行，威泽日损。而复欲移转乘舆，更幸非所，此诚老夫所不达也。于易，一为过，再为涉，三而弗改，灭其顶，凶。二，不如早共和解，引军还屯，上安万乘，下全人民，岂不幸甚？”傕大怒，欲遣人杀温。董卓、李傕从弟应，温故掾也，谏之数日，乃获免。注一：睚眦，解见窦融传。 30斤为钧。 言其众。注二：灭，没也。《周易》大过上六曰：“过涉灭顶，凶。”王弼曰：“处大过之极，过之甚者也。涉难过甚，故至于灭顶，凶也。”温从车驾都许。建安13年，以辟司空曹操子丕为掾，操怒，奏温辟忠臣子弟，选举不实，免官。是岁卒，年72。赞曰：宣、郑、二王，奉身清方。杜林据古，张湛矜庄。典以义黜，一，宫由德扬。大仪鹄发，见表宪王。二，少卿志仕，终乘高箱。注一：谓弃郡奔丧，以租赎罪也。注二：鹄发，白发。PG 770。《后汉书》卷28上，桓谭冯衍列传第18上。桓谭字君山，沛国相人也。一，父成帝时为太乐令。谭以父任为郎，因好音律，二，善鼓琴。博学多通，内习五经，皆诂训 大义， 不为章句。三，能文章，尤好古学，数从刘歆、杨雄辩析疑异。性嗜倡乐，四，简易不修威仪，而喜非毁俗儒，由是多见排抵。五。注一：相，县名，故城在今徐州符离县西北。注二：宫、商、角、徵、羽谓之五声，声成文谓之音。律谓六律，黄钟、太族、姑洗、蕤宾、无射、夷则。注三：《说文》曰：“诂，训古言也。”章句谓离章辨句，委曲枝派也。注四：倡，俳优也。注五：抵，击也，音纸。哀平间位不过郎。傅皇后父孔乡侯晏深善于谭。一，是时高安侯董贤宠幸，女弟为昭仪，皇后日已疏，晏嘿嘿不得意。谭进说曰：“昔武帝欲立婵子夫，阴求陈皇后之过，二，而陈后终废，子夫竟立。今董贤至爱而女弟尤幸，殆将有子夫之变，可不忧哉！”PG 771。晏惊动，曰：“然，为之奈何？”谭曰：“刑罚不能加无罪，邪枉不能胜正人。夫士以才智要君，女以媚道求主。 皇后 年少，希更艰难，或驱使医巫，外求方技，此不可不备。又君侯以后父尊重而多通宾客，必借以重埶，贻致讥议。不如谢遣门徒，务执谦虑，此修己正家避祸之道也。”晏曰：“善。”遂罢遣常客，三，入白 皇后， 如谭所戒。后贤果风太医令真钦，使求傅氏罪过，遂逮后弟侍中喜，诏狱无所得，乃解，故傅氏终全于哀帝之时。及董贤为大司马，闻谭名，欲与之交。谭先奏书于贤，说以辅国保身之术，贤不能用，遂不与通。 当王莽居摄篡弑之际， 天下之士，莫不竞裸称德美，作符命以求容媚，谭独自守，默然无言。 莽时为 掌乐大夫，更始立，召拜太中大夫。注一：傅皇后，哀帝后。注两：子夫，谄皇后也。本平阳主家讴者，得幸于武帝，生男据，遂立为皇后。陈皇后，武帝姑长公主嫖女也。宠10余年，无子，闻子夫得幸，几死者数焉，上怒，遂挟妇人媚道，事觉，废居长门宫。嫖音匹妙反，见前书。注三：常或作宾。世祖即位，征待诏，上书言事失旨，不用。后大司空宋弘荐谭，拜议郎给事中，因上疏陈时政所宜，曰：“臣闻国之废兴，在于政事；政事得失，由乎辅佐。辅佐贤明，则俊士充朝，而理合世务；辅佐不明，则论失时宜，而举 PG 772。 多过事。 夫有国之君，俱欲兴化建善，然而政道未理者，其所谓贤者异也。昔楚庄王问孙叔敖曰：“寡人未得所以为国是也。”1，叔敖曰：“国之有是，觽所恶也，恐王不能定也。”王曰：“不定独在君，亦在臣乎？”对曰：“君骄士，曰士非我无从富贵；士骄君，曰君非士无从安存。人君或至失国而不悟，士或至饥寒而不进。君臣不合，则国是无从定矣。”庄王曰：“善。愿相国与诸大夫共定国是也。”2，盖善政者，视俗而施教，察失而立防，威德更兴，文武迭用，然后政调于时，而躁人可定。3，昔董仲舒言“理国譬若琴瑟，其不调者则解而更张”。4，夫更张难行，而拂觽者亡，5，是故贾谊以才逐，而晁错以智死。6，世虽有殊能而终莫敢谈者，惧于前事也。注1，庄王名旅，穆王商臣之子也。孙叔敖，楚贤相也。言欲为国于是，未知何以得之。注2，事见《新序》。注3，躁犹动也，谓躁挠不定之人也。注4，事见《前书》。注5，拂，违也，音扶弗反。注6，贾谊，洛阳人也。事文帝为博士，每诏令下，诸老先生未能言，谊尽为之对，人人各如其志所出。绛、灌之属害之，文帝亦疏之，乃以谊为长沙太傅。晁错，颍川人也。事文帝为太子家令，号曰“智囊”。景帝即位，为御史大夫，请削诸侯之支郡。后七国反，以诛错为名，遂斩错。见《前书》。且设法禁者，非能尽塞天下之奸，皆合觽人之所欲也，大，PG 773，抵取便国利事多者，则可矣。夫张官置吏，以理万人，县赏设罚，以别善恶，恶人诛伤，则善人蒙福矣。今人相杀伤，虽已伏法，而私结怨仇，子孙相报，后忿深前，至于灭户殄业，而俗称豪健，故虽有怯弱，犹勉而行之，此为听人自理而无复法禁者也。今宜申明旧令，若已伏官诛而私相伤杀者，虽一身逃亡，皆徙家属于边，其相伤者，加常二等，不得雇山赎罪。1，如此，则仇怨自解，盗贼息矣。注1，雇山，解见《光武纪》。夫理国之道，举本业而抑末利，是以先帝禁人二业，锢商贾不得宦为吏，1，此所以抑并兼长廉耻也。今富商大贾，多放钱货，中家子弟，为之保役，2，趋走与臣仆等勤，收税与封君比入，3，是以觽人慕暛，不耕而食，至乃多通侈靡，以淫耳目。今可令诸商贾自相纠告，若非身力所得，皆以赃畀告者。4，如此，则专役一己，不敢以货与人，事寡力弱，必归功田亩。田亩修，则谷入多而地力尽矣。注1，高祖时，令贾人不得衣丝乘车，市井子孙不得宦为吏。注2，中家犹中等也。保役，可保信也。注3，收税谓举钱输息利也。 《东观记》曰：“中家子为之保役， 受计上疏，趋走俯伏，譬若臣仆，坐而分利”也。注4，畀，与也。 《东观记》载谭言曰： “贾人多通侈靡之物，罗纨绮绣，杂彩玩好，以淫人耳目，而竭尽其财。是为下树奢，PG 774，媒而置贫本也。求人之俭约富足，何可得乎？夫俗难卒变，而人不可暴化。宜抑其路，使之稍自衰焉。”畀音必二反。又见法令决事，轻重不齐，或一事殊法，同罪异论，奸吏得因缘为市，所欲活则出生议，所欲陷则与死比，是为刑开二 门也。 今可令通义理明习法律者，校定科比，1，一其法度，班下郡国，蠲除故条。如此，天下知方，而狱无怨滥矣。2，注1，科谓事条，比谓类例。注2，方犹法也。书奏，不省。是时帝方信谶，多以决定嫌疑。又买赏少薄，天下不时安定。谭复上疏曰：臣前献瞽言，未蒙诏报，不胜愤懑，冒死复陈。愚夫策谋，有益于政道者，以合人心而得事理也。凡人情忽于见事而贵于异闻，观先王之所记述，咸以仁义正道为本，非有奇怪虚诞之事。盖天道性命，圣人所难言也。自子贡以下，不得而闻，况 后世 浅儒，能通之乎？一，今诸巧慧小才伎数之人，增益图书，矫称谶记，二，以欺惑贪邪，诖误人主，焉可不抑远之哉？三，臣谭伏闻陛下穷折方士黄白之术，甚为明矣。四，而乃欲听纳谶记，又何误也？其事虽有时合，譬犹卜数只偶之类。五，陛下宜垂明听，发圣意，屏偶小之曲说，述五经之正义，略雷同之俗语，详通人之雅谋。六。注一，论语子贡曰：夫子之文章，可得而闻也。夫子之言性与天道，不可得而闻也。郑玄注云：性谓人受血气以生，有贤愚吉凶。天道，七政变动之占也。PG 775。注二，伎谓方伎，医方之家也。数谓数术，明堂、羲和、史、卜之官也。图书即谶纬符命之类也。注三，东观记载谭书云：矫称孔丘，为谶记以误人主也。注四，黄白谓以药化成金银也。方士，有方术之士也。注五，言偶中也。注六，雷之发声，悉物同应。俗人无是非之心，出言同者谓之雷同。礼记曰：无雷同。又臣闻安平则尊道术之士，有难则贵介胄之臣。一，今圣朝兴复祖统，为人臣主，而四方盗贼未尽归伏者，此权谋未得也。臣谭伏观陛下用兵，诸所降下，既无重赏以相恩诱，或至虏掠夺其财物，是以兵长渠率，各生狐疑，党辈连结，岁月不解。古人有言曰：天下皆知取之为取，而莫知与之为取。二，陛下诚能轻爵重赏，与士共之，则何招而不至？何说而不释？何向而不开？何征而不克？如此，则能以狭为广，以歌为速，亡者复存，失者复得矣。注一，介，甲也。胄，兜鍪也。注二，言先饶与之，后乃可取之。老子曰：将欲废之，必固兴之；将欲夺之，必固与之。帝省奏，愈不悦。其后有诏会议灵台所处，一，帝谓谭曰：吾欲以谶决之，何如？谭默然良久，曰：臣不读谶。帝问其故，谭复极言谶之非经。帝大怒曰：桓谭非圣无法，将下斩之。谭叩头流血，良久乃得解。出为六安郡丞，二，意忽忽不乐，道病卒，时年70余。PG 776。注一，杨衒之洛阳记曰：平昌门直南大道，东是明堂大道，西是灵台也。注二，六安郡故城在今寿州安丰县南。初，谭著书言当世行事29篇，号曰新论，上书献之，世祖善焉。一，琴道一篇未成，肃宗使班固续成之。两，所著赋、诔、书、奏，凡26篇。注一，新论一曰本造，二王霸，三求辅，四言体，五见征，六谴非，七启寤，八袪蔽，九正经，10识通，11离事，12道赋，13辨惑，14述策，15闵友，16琴道。本造、述策、闵友、琴道各一篇，余并有上下。 东观记曰：光武读之， 言卷大，令皆别为上下，凡29篇。注二，东观记曰：琴道未毕，但有发首一章。元和中，肃宗行东巡狩，至沛，使使者祠谭仪，乡里以为荣。冯衍字敬通，京兆杜陵人也。一，祖野王，元帝时为大鸿胪。二，衍幼有奇才，年9岁，能诵诗，至20而博通偶书。 王莽时， 诸公多荐举之者，衍辞不肯 仕。 注一，东观记曰：其先上党潞人，曾祖父奉世徙杜陵。注二，野王字君卿，奉世之长子也。 东观记曰： 野王生座，袭父爵为关内侯，座生衍。华峤书曰：衍祖父立，生满，年17丧父，早卒，满生衍。PG 777。时天下兵起，莽遣更始将军廉丹讨伐山东。丹辟衍为掾，与俱至定陶。 莽追诏丹曰：仓廪尽矣， 府库空矣，可以怒矣，可以战矣。将军受国重任，不捐身于中野，无以报恩塞责。 丹惶恐，夜召衍， 以书示之。衍因说丹曰：衍闻顺而成者， 道之所大也； 逆而功者，权之所贵也。一，是故期于有成，不问 所由； 论于大体，不守小节。昔逢丑父伏轼而使其君取饮，称于诸侯；二，郑祭仲立突而出忽，终得重定，美于春秋。盖以死易生，以存易亡，君子之道也。三，诡于觽意，宁国存身，贤智之虑也。四，故易曰：穷则变，变则通，通则久，是以自天佑之，吉，无不利。五，若夫知其不可而必行之，破军残觽，无补于主，身死之日，负义于时，六，智者不为，勇者不行。且衍闻之，得时无怠。七，张良以五世相韩，椎秦始皇博浪之中，八，勇冠乎贲、育，名高乎太山。九，将军之先，为汉信臣。10，新室之兴，英俊不附。今海内溃乱，人怀汉德，甚于诗人思召公也，爱其甘棠，而况子孙乎？人所歌舞，天必从之。11，方今为将军计，莫若屯据大郡，镇抚吏士，砥厉其节，百里之内，牛酒日赐，纳雄桀之士，询忠智之谋，要将来之心，待从横之变，兴社稷之利，除万人之害，则福禄流于无穷，功烈著于不灭。何与军覆于中原，身膏于草野，12，功败名丧，耻及先祖哉？圣人转祸而为福，智士因败而为功，愿明公深计而无与俗同。 丹不能从。 进及睢阳，复说丹曰：盖闻明者见于无形，智者虑于未萌，况其昭晢者乎？13，凡患生于所忽，祸发于细微，14，败不可悔，时不可失。公孙鞅曰：有高人之行，负非于世；有独见之虑，见赘于人。15，故信庸庸之论，破金石之策， 16，袭当世之操，失高明之德。夫决者智之君也，疑者事之役也。17，时不重至，公勿再计。丹PG 778不听，遂进及无盐，与赤眉战死。18，衍乃亡命河东。19。注一，于正道虽违逆而事有成功者，谓之权，所谓反经合义者也。注二，左氏传，齐晋战于则，晋卿韩厥逐及齐侯，齐臣逢丑父乃与齐侯易位，使齐侯御车。韩厥将及齐侯，丑父令齐侯如华泉取饮，韩厥乃献丑父于郤克。郤克将戮之，呼曰：自今无有代其君任患者，有一于此，将为戮矣！郤子曰：人不难以死免其君，我戮之不祥，赦之以劝事君者。注三，祭仲，郑大夫，突及忽皆郑庄公子也。庄公薨，太子忽当立。公子突，宋之出也，故宋人执郑祭仲。公羊传曰：“祭仲何以不名？贤也。何贤乎？以为知权。其知权奈何？宋人执之，谓曰：‘为我出忽而立突。’祭仲不从其言，则君必死，国必亡；从其言，则君可以生易死，国可以存易亡。古人有权者，祭仲是也。权者反乎经，后有善者也。行权有道。杀人以自生，亡人以自存，君子不为也。”注4，诡，违也。注5，皆周易下系之辞。注6，负犹失也。注7，怠，懈也，言当急趋时。注8，张良大父开地相韩昭侯、宣惠王、襄哀王，父平相釐王、悼惠王。五代相韩，谓良父及祖相韩之五王也。后秦灭韩，良家僮300人，乃悉以家财求客刺秦王。得力士，为铁椎重120斤，击始皇于博浪沙中。博浪，地名，在郑州阳武县南。椎音直追反，谓击之也。注9，孟贲、夏育，并古之勇士也。前书音义曰：“孟贲生PG 779，拔牛角。夏育，韂人，力举千钧。”注10，廉曪，襄武人，宣帝时为后将军，即丹之先。注11，诗小雅曰：“虽无德与汝，式歌且舞。”言汉氏之德，人歌舞之也。尚书曰：“人之所欲，天必从之。”注12，与犹如也。注13，晢，明也。商鞅谓秦孝公曰：“愚者暗于成事，智者见于未萌。”注14，司马相如曰“祸故多藏于隐微，而发于人之所忽”也。注15，语见史记商君传。赘犹恶也。史记“赘”作“疑”。注16，庸，常也。金石以谕坚也。注17，役犹贱也。注18，无盐，县名，属东平郡，故城在今郓州须昌县东。注19，华峤书曰：“丹死，衍西归，吏以亡军，下司命乘传逐捕，故亡命。”更始2年，遣尚书仆射鲍永行大将军事，安集北方。1，衍因以计说永曰：注1，永字君长，司隶校尉宣之子。衍闻明君不恶切箻之言，以测幽冥之论；忠臣不顾争引之患，以达万机之变。1，是故君臣两兴，功名兼立，铭勒金石，令问不忘。今衍幸逢宽明之日，将值危言之时，2，岂敢拱默避罪，而不竭其诚哉？注1，箻，实也。幽冥谕深远也。 争引谓引事与君争也。事 非一涂，故曰万机之变也。书曰：“一日二日万机。”东观记：PG 780，“衍更始时为偏将军，与鲍永相善。更始既败，固守不以时下。建武初，为扬化大将军掾，辟邓禹府，数奏记于禹，陈政言事。”自“明君”以下，皆是谏邓禹之辞，非劝鲍永之说，不知何据，有此乖违。注2，危犹高也。论语曰：“天下有道，危言危行。”伏念天下离王莽之害久矣。始自东郡之师，1，继以西海之役，2，巴、蜀没于南夷，3，缘边破于北狄，4，远征万里，暴兵累年，5，祸挐未解，兵连不息，6，刑法弥深，7，赋敛愈重。觿强之党，横击于外，百僚之臣，贪残于内，元元无聊，饥寒并臻，父子流亡，夫妇离散，庐落丘墟，田畴芜秽，疾疫大兴，灾异蜂起。于是江湖之上，海岱之滨，风腾波涌，更相骀藉，8，四垂之人，肝脑涂地，死亡之数，不啻太半，殃咎之毒，痛入骨髓，匹夫僮妇，咸怀怨怒。9，皇帝以圣德灵威，龙兴凤举，率宛、叶之觿，将散乱之兵，歃血昆阳，长驱武关，破百万之陈，摧九虎之军，10，雷震四海，席卷天下，11，攘除祸乱，诛灭无道，一儙之闲，海内大定。继高祖之休烈，修文武之绝业，社稷复存，炎精更辉，德冠往初，功无与二。12，天下自以去亡新，就圣汉，当蒙其福而赖其愿。树恩布德，易以周洽，其犹顺惊风而飞鸿毛也。13，然而诸将虏掠，逆伦绝理，14，杀人父子，妻人妇女，燔其室屋，略其财产，饥者毛食，寒者裸跣，15，冤结失望，无所归命。今大将军以明淑之德，秉大使之权，统三军之政，存抚并州之人，惠爱之诚，加乎百姓，高世之声，闻乎髃士，故其延颈企踵而望者非特一人也。且大将军之事，岂得珪璧其行，束修其心而已哉？16，将定国家之大业，成天地之元功也。昔周宣中兴之主，齐桓霸强之君耳，犹有申伯、召虎、夷吾、吉甫，17，攘其蝥，PG 781，贼，18，安其疆宇。况乎万里之汉，明帝复兴，而大将军为之梁栋，此诚不可以忽也。19。注1，离，遭也。 莽居 摄元年，翟义起兵于东郡，莽发八将军以击之。东郡，今滑州也。注2，莽居摄元年，西羌庞恬、傅幡等怨莽夺其地为西海郡，攻西海太守程永，莽遣护羌校尉窦况击之。注3，莽篡位，贬西南夷町王为侯，王邯怨恨，攻益州，杀大尹程隆。 莽发 巴、蜀吏士击之，出入3年，死者十七八。注4，莽始建国3年，乌珠单于遣左贤王入云中，大杀吏人，大辈万余，中辈数千，杀雁门、朔方太守，略吏人畜产不可胜数，缘边虚耗也。注5，暴，露也。注6，挐谓相连引也。注7，莽以地皇元年以后为不须时令，自是春夏斩人于市。注8，莽时江湖海泽麋沸，青、徐、荆、楚之地搔扰。前书音义曰：“跆，蹋也。”今此为“骀”，古字通。注9，僮犹贱也。注10，莽末，下江兵邓晔、王于匡攻武关，莽乃拜将军九人，皆以虎为号，以捍匡等。匡 等击破六虎，败走三虎，乃保京师仓， 邓晔等乃 开武关迎更始。 注11，席卷言无余也。注12，此上二句，司马相如封禅书之词。注13，言其易也。王褒圣主得贤臣颂曰“翼乎如鸿毛遇顺风”也。注14，伦亦理也。PG 782。注15，毛，草也。臣贤案：衍集“毛”字作“无”，今俗语犹然者，或古亦通乎？注16，言当恢廓规摹，不可空自清洁，徒约束修身而已。注17，申伯，周宣王之元舅也；召虎，召穆公也；吉甫谓尹吉甫也：皆周宣王臣，并见毛诗。夷吾，管仲之字也。注18，蝥贼，食禾稼虫名，喻奸盗侵渔也。 蝥音牟。 注19，左传子产谓子皮曰：“子于郑国，栋也。栋折榱崩，侨将压焉。”且衍闻之，兵久则力屈，人愁则变生。今邯郸之贼未灭，真定之际复扰，1，而大将军所部不过百里，守城不休，战军不息，兵革云翔，百姓震骇，奈何自怠，不为深忧？夫并州之地，东带名关，北逼强胡，2，年谷独熟，人庶多资，斯四战之地，攻守之场也。如其不虞，何以待之？故曰：“德不素积，人不为用。备不豫具，难以应卒。” 3，今生人之命， 县于将军，将军所杖，必须良才，宜改易非任，更选贤能。夫十室之邑，必有忠信。4，审得其人，以承大将军之明，虽则山泽之人，无不感德，思乐为用矣。然后简精锐之卒，发屯守之士，三军既整，甲兵已具，相其土地之饶，观其水泉之利，制屯田之术，习战射之教，则威风远畅，人安其业矣。若镇太原，抚上党，收百姓之欢心，树名贤之良佐，天下无变，则足以显声誉，一朝有事，则可以建大功。惟大将军开日月之明，发深渊之虑，监六经之论，观孙吴之策，五，省髃议之是非，详觿士之白黑，六，以超周南之迹，垂甘棠之风，令夫功烈施于千载，富贵传于无穷。伊、望之策，何以加兹！七。Pg783。注一，邯郸谓王郎也，真定谓刘杨也。注二，井陉关也。要害之塞，故曰名关。 东观记作石陉关。 注三，史记子贡说晋君曰：“虑不先定，不可以应卒。”卒音仓忽反。注四，东观记曰：“无谓无贤，路有圣人。”注五，孙武，吴王阖庐将；吴起，魏文侯将。并著兵书也。注六，白黑犹贤愚也。注七，伊尹、吕望。永既素重衍，为且受使得自置偏裨，乃以衍为立汉将军，一，领狼孟长，屯太原，二，与上党太守田邑等缮甲养士，扞韂并土。注一，东观记曰：“时永得置偏裨将五人也。”注二，狼孟，县名，属太原郡，故城在今并州阳曲县东北。及世祖即位，遣宗正刘延攻天井关，与田邑连战10余合，延不得进。邑迎母弟妻子，为延所获。一，后邑闻更始败，乃遣使诣洛阳献璧马，即拜为上党太守。二，因遣使者招永、衍，永、衍等疑不肯降，而忿邑背前约，三，衍乃遗邑书曰：注一，东观记曰：“邓禹使积弩将军冯愔将兵击邑，愔悉得邑母弟妻子。”注二，东观记曰：“遣骑都尉弓里游、谏大夫何叔武，即拜邑为上党太守。”注三，东观记，衍与邑素誓刎颈，俱受重任。Pg784。盖闻晋文出奔而子犯宣其忠，一，赵武逢难而程婴明其贤，二，二子之义当矣。今三王背畔，赤眉危国，三，天下蚁动，社稷颠陨，四，是忠臣立功之日，志士驰马之秋也。伯玉擢选剖符，专宰大郡。五，夫上党之地，有四塞之固，东带三关，西为国蔽，六，奈何举之以资强敌，开天下之匈，假仇雠之刃？岂不哀哉！七。注一，晋文公重耳避骊姬之难出奔，狐偃劝令返国，遂为霸主。子犯即狐偃字也。注二，赵盾，晋卿，生赵朔，朔娶晋成公姊为夫人。晋景公3年，大夫屠岸贾诛赵氏，杀赵朔，灭其族。朔妻有遗腹，走公宫。赵朔客程婴、公孙杵臼。杵臼谓程婴曰：“胡不死？”程婴曰：“朔之妇有遗腹，若幸而生男，吾奉之；即女也，吾徐死耳。”居无何，朔妻生男，屠岸贾闻之，乃索于宫中。夫人置儿于缟中，祝曰：“赵宗灭乎，若呼；即不灭，若无声。”及索儿，竟无声。程婴曰：“今一索不得，后必复索之。”杵臼乃取它婴儿负之匿山中。诸将共攻杀杵臼并孤儿，然赵氏真孤乃在程婴所，即赵武也。居15年，晋景公乃立赵武为卿，而复其田邑。事见史记。注三，三王见更始传。注四，蚁动谕觿。注五，文帝初，与郡守始为铜虎符、竹使符，分持其一，以为瑞信。剖即分也。注六，三关谓上党关、壶口关、石陉关也。陉音形。注七，张仪说楚王曰：“秦下甲攻韂阳晋，大开天下区。”李斯曰：“所谓借寇兵而赍盗粮也。”Pg785。衍闻之，委质为臣，无有二心；一，挈瓶之智，守不假器。二，是以晏婴临盟，拟以曲戟，不易其辞；三，谢息守郕，胁以晋、鲁，不丧其邑。四，由是言之，内无钩颈之祸，外无桃莱之利，五，而被畔人之声，蒙降城之耻，窃为左右羞之。且邾庶其窃邑畔君，以要大利，曰贱而必书；莒牟夷以土地求食，而名不灭。是以大丈夫动则思礼，行则思义，未有背此而身名能全者也。六，为伯玉深计，莫若与鲍尚书同情角力，显忠贞之节，立超世之功。如以尊亲系累之故，能捐位投命，归之尚书，大义既全，敌人纾怨，七，上不损剖符之责，下足救老幼之命，申眉高谈，无愧天下。若乃贪上党之权，惜全邦之实，衍恐伯玉必怀周赵之忧，上党复有前年之祸。八，昔晏平仲纳延陵之诲，终免栾高之难；九，孙林父违穆子之戒，故陷终身之恶。10，以为伯玉闻此至言，必若刺心，自非婴城而坚守，则策马而不顾也。11，圣人转祸而为福，智士因败以成胜，愿自强于时，无与俗同。注一，委质犹屈膝也。左传曰：“策名委质，乃辟也。“臣无二心，古之制也。”注2：解见左传。注3：晏子春秋曰：“齐大夫崔杼弑齐庄公，乃劫诸大夫盟。有敢不盟者，戟钩其颈，承其心，曰：不与崔氏而与公室者，盟神视之，言不疾，指不至血者死。所杀者七人，而后及晏子。晏子奉血仰天曰：崔氏无道而杀其君，若有能复崔氏而婴不与，盟神视之。遂仰而饮血。崔氏曰：晏子与我，则齐国吾与共之；不与我，则戟在脰，在心，子图之。晏子曰：劫吾以刃而失其意，非勇也；留吾以利而背其君，非义也。PG 786。诗云：恺悌君子，求福不回。婴可回而求福乎？刃钩之，直兵推之，婴不革矣。崔子遂释之。”注4：左传，孟孙之家臣谢息。 孟孙从鲁昭公如楚， 谢息为 孟孙守郕邑。 晋人来理田，季孙将以郕邑与之。谢息不可，曰：“夫子从君而守臣丧邑，虽吾子亦有猜焉。”季孙曰：“君之在楚，于晋罪也。又不听晋，鲁罪重矣。晋师必至，吾无以待之。”谢息曰：“古人有言，挈瓶之智，守不假器。”季孙曰：“吾与子桃。”辞以无山，与之莱、柞，乃迁于桃。杜预注曰：“挈瓶，汲器，谕小智也。鲁国下卞县东南有桃虚。”莱、柞，二山名。注5：臣贤案：谢息得桃邑莱山，故言无桃莱之利也。 但为莱字似枣， 文又连桃，后学者以桃枣易明，桃莱难悟，不究始终，辄改莱为枣。衍集又作菜，或改作乘，辗转乖僻为谬矣。注6：庶其，邾大夫，以邾邑漆、闾丘奔鲁，故言窃邑叛君以要利也。 牟夷， 莒大夫，窃牟娄及防兹来奔。昭公31年，邾黑肱以滥来奔。左传曰：“以地叛，求食而已，不求其名。贱而必书，以名其人，终为不义，不可灭已。是故君子动则思礼，行则思义。或求名而不得，或欲盖而名彰。”此所谓三叛人名者也。注7：纾，缓，音舒。注8：史记曰，赵孝成王时，韩上党太守冯亭使人至赵曰：“韩不守上党，入之于秦，其吏人皆安为赵，不欲为秦。有城市邑17，愿再拜入之赵。”赵王大喜，召平阳君豹告曰：“冯亭入城市邑17，受之何如？”豹曰：“圣人甚恶无故之利。夫秦蚕食韩氏，地中绝不令相通，韩氏所以不入于秦者，欲嫁其祸于赵，必勿受也。”赵王不听，遂发兵取上党。于是 PG 787。秦人围赵，坑其卒40万。秦又围邯郸，又攻西周，拔之。故言怀周赵之忧。前年犹往时。注9：延陵，邑名，吴公子季札所封，故以号焉。左传鲁襄29年，季札聘齐，见晏平仲，曰：“子速纳邑与政，无邑无政，乃免于难。”晏子因陈桓子以纳邑与政，是以免于栾高之难。栾谓子雅，高谓子尾，皆齐大夫。左氏鲁昭公8年，栾高作难，晏子无罪。注10：孙林父，韂大夫孙文子也。穆子，鲁大夫叔孙豹也。左传，韂侯使孙林父聘鲁，且寻盟。公登亦登，叔孙穆子相仪，趋进曰：“诸侯之会，寡君未尝后韂君。今吾子不后寡君，未知所过。”孙子无辞，亦无悛容。穆子曰：“孙子必亡。为臣 而 君过而不悛，亡之本也。至襄14年，孙林父逐出谄献公。献公复入国，林父遂以戚邑畔。是陷于终身之恶。注11：言不过为二涂而已。邑报书曰，邑报书曰：仆虽驽怯，亦欲为人者也，岂苟贪生而畏死哉！曲戟在颈，不易其心，诚仆志也。闲者，老母诸弟见执于军，而邑安然不顾者，岂非重其节乎？若使人居天地，寿如金石，要长生而避死地可也。今百龄之期，未有能至，老壮之闲，相去几何？诚使故朝尚在，忠义可立，虽老亲受戮，妻儿横分，邑之愿也。闲者，上党黠贼，大觽围城，义兵两辈，入据井陉。邑亲溃敌围，拒击宗正，（一）自试智勇，非不能当。诚知故朝为兵所害，新帝司徒已定三辅，（二）陇西、北地从风回应。PG 788。其事昭昭，日月经天，河海带地，不足以比。（三）死生有命，富贵在天。（四）天下存亡，诚云命也。邑虽没身，能如命何？注一：即刘延。注二：谓邓禹也。注三：言明白也。注四：《论语》子夏之词。夫人道之本，有恩有义，义有所宜，恩有所施。君臣大义，母子至恩。今故主已亡，义无其谁为；老母拘执，恩所当留。而厉以贪权，诱以策马，抑其利心，必其不顾，何其愚乎！邑年30，历位卿士，性少嗜欲，情厌事为。 况今位尊身 危，财多命殆，鄙人知之，何疑君子？君长、敬通（一）揭节垂组，自相署立。（二）盖仲由使门人为臣，孔子讥其欺天。（三）君长据位两州，加以一郡，（四）而河东畔国，兵不入彘，（五）上党见围，不窥大谷，（六）宗正临境，莫之能援。兵威屈辱，国权日损，三王背畔，赤眉害主，未见兼行倍道之赴，若墨翟累茧救宋，申包胥重胝存楚，谄女驰归唁兄之志。（七）主亡1岁， 莫知定所，虚 冀妄言，苟肆鄙塞。未能事生，安能事死？未知为臣，焉知为主？岂厌为臣子，思为君父乎！欲摇泰山而荡北海，（八）事败身危，要思邑言。注一：君长，鲍永字也。注二：揭音其谒反，谓负也。注三：孔子有疾，仲由欲使门人为臣，以大夫之礼葬孔子。PG 789。孔子谓曰：“由之行诈也！吾谁欺，欺天乎？”事具《论语》。注四：衍集，鲍永行将军事，安集并州，拥兵屯太原，与太原李仲房同心并力。注五：闻更始败，故诸国畔也。不入彘，言不征之也。彘，县名，属河东郡，顺帝改曰永安。注六：即上所谓黠贼所围城者也。大谷自太原趣上党之道。不窥言不来救也。今并州大谷县西有大谷是也。注七：谄女，谄宣公庶子顽之女，为许穆公夫人，其兄即戴公。吊失国曰唁。谄懿公为狄所灭，戴公乃立庐于曹邑。许穆夫人闵谄亡，思归唁之，不得，乃赋《载驰》之诗。事见《左传》。注八：言不可也。孟子曰“挟泰山而超北海”也。衍不从。或讹言更始随赤眉在北，（一）永、衍信之，故屯兵界休，（二）方移书上党，云皇帝在雍，以惑百姓。永遣弟升及子豻张舒诱降涅城，（三）舒家在上党，邑悉系之。又书劝永降，永不答，（四）自是与邑有隙。邑字伯玉，冯翊人也，后为渔阳太守。（五）永、衍审知更始已殁，乃共罢兵，幅巾降于河内。（六）注一：讹，伪也。注二：界休，县，属太原郡，今汾州县。注三：《东观记》曰：“升及舒等谋使营尉李匡先反涅城，开门内兵，杀其县长冯晏，立故谒者祝回为涅长。”涅，县名，属上党郡，故城在今潞州乡县西。涅音奴结反。注四：《东观记》载邑书曰：愚闻丈夫不释故而改图，哲士不侥幸而出危。今君长故主败不能死，新帝立不肯降，拥觽而据PG 790壁，欲袭六国之从。与邑同事一朝，内为刎颈之盟，兴兵背畔，攻取涅城。破君长之国，坏父母之乡，首难结怨，轻弄凶器。人心难知，何意君长当为此计？昔者韩信将兵，无敌天下，功不世出，略不再见，威执项羽，名出高帝，不知天时，就亨于汉。知伯分国，既有三晋，欲大无已，身死地分，头为饮器。君长衔命出征，拥带徒士，上党不能救，河东畔不能取，朝有颠沛之忧，国有分崩之祸，上无仇牧之节，下无不占之志。天之所坏，人不能支。君长将兵不与韩信同日而论，威行得众不及智伯万分之半，不见天时，不知厌足。欲明人臣之义，当先知故主之未然；欲贪天下之利，宜及新主之未为。今故主已败，新主既成，四海为罗网，天下为敌人，举足遇害，动摇触患，履深泉之薄冰不为，涉千钧之发机不知惧，何如其知也？绝鲍氏之姓，废子都之业，诵尧之言，服桀之行，悲夫命也。张舒内行邪孽，不遵孝友，疏其父族，外附妻党，已收三族，将行其法。 能逃不自诣者舒也， 能夷舒宗者予也。永、邑遂结怨焉。注5：《东观记》曰：邑，冯翊莲芍人也。其先齐诸田，父丰，为王莽著威将军。邑有大节，涉学艺，能善属文。为渔阳太守，未到官，道病，征还为谏议大夫，病卒。注6：不加冠帻，但以一幅巾饰首而已。帝怨衍等不时至，永以立功得赎罪，遂任用之，（1）而衍独见黜。永谓衍曰：昔高祖赏季布之罪，诛丁固之功。（2）今遭明主，亦何忧哉？衍曰：记有之，人有挑其邻人之妻者，挑其长者，长者詈之；挑其少者，少者报之。后其夫死而取其长者。或谓之曰：夫非骂尔者邪？曰：在人欲其报我，PG 791，在我欲其骂人也。（3）夫天命难知，人道易守，守道之臣，何患死亡？顷之，帝以衍为曲阳令，（4）诛斩剧贼郭胜等，降5000余人，论功当封，以谗毁，故赏不行。注1：立功谓说下怀。注2：季布，项羽将，数窘汉王。汉王即位，赦布以为郎中。丁固，季布母弟，为项羽将，亦窘高祖，高祖急，顾谓丁固曰：两贤岂相哉？丁公引还。高祖即位，丁固谒见。高祖曰：使项王失天下者丁公也。遂斩之。注3：此并陈轸对秦王之词也。见《战国策》。引之者，言己为故主守节，亦冀新帝重之也。挑音徒了反。注4：曲阳，县名，属常山郡，故城在今定州彭鼓城县西也。建武6年日食，（1）衍上书陈八事：其一曰显文德，二曰褒武烈，三曰修旧功，四曰招俊杰，五曰明好恶，六曰简法令，七曰差秩禄，八曰抚边境。书奏，帝将召见。初，衍为狼孟长，以罪摧陷大姓令狐略，是时略为司空长史，谗之于尚书令王护、尚书周生丰曰：衍所以求见者，欲毁君也。（2）护等惧之，即共排闲，衍遂不得入。注1：《续汉志》曰：建武6年9月丙寅晦，日有食之，史官不见，郡以闻。注2：《风俗通》曰：周生，姓也。《豫章旧志》曰：丰字伟防，太山南武阳人也。PG 792。建武7年为豫章太守，清约俭惠。后卫尉阴兴、新阳侯阴就以外戚贵显，深敬重衍，衍遂与之交结，由是为诸王所聘请，（1）寻为司隶从事。帝惩西京外戚宾客，故皆以法绳之，大者抵死徙，其余至贬黜。衍由此得罪，尝自诣狱，有诏赦不问。（2）西归故郡，闭门自保，不敢复与亲故通。注1：兴及就并光烈皇后母弟也。《衍集》与阴就书曰：衍闻神龙骧首，幽云景蒸，明圣修德，志士思名。是以意同情合，声比则相应也。伏见君侯忠孝之性，慈仁殷勤，论议周密，思虑深远。顾以微贱，数蒙圣恩，被侯大惠。衍年老被病，恐一旦无禄，命先犬马，怀抱不报，赍恨入冥，思剖肝胆，有以塞责。方今天下安定，四海咸服，蒙恩更生之臣，无所效其死力。侧闻东平、山阳王壮当之国，择除官属，衍不自量，愿侯白以衍备门卫。鄙语曰：水不激不能破舟，矢不激不能饮羽。不念旧恶，名贤所高。负责之臣，欲言不敢，惟侯哀怜，深留圣心，则阖棺之日，魂复何恨？注2：时衍又与就书曰：奏曹掾冯衍叩头死罪：衍材素愚驽，行义污秽，外无乡里之誉，内无汗马之劳，猥蒙明府天覆之德，华宠重叠。闲者掾史疑衍之罪，悉煦飘山，当为灰土。赖蒙明察，揆其素行，复保首领。倍知厚德笃于慈父，淫肌肤，渗漉骨髓，德重山岳，泽深河海。前送妻子还淄县，遭雨逢暑，以7月还。至阳武，闻诏捕诸王宾客，惶怖诣阙，冀先事自归。11日到，12日书报归田里。即日束手诣洛阳诏狱，15日夜诏书勿问。得出，遭雨，又疾，大困。冀高世之德，施以田子老马之惠，赠以秦穆骏马之恩，使长有依归，以所忠心。PG 793。后汉书卷28下，冯衍传第18下。建武末，上疏自陈曰：臣伏念高祖之略而陈平之谋，毁之则疏，誉之则亲。一，以文帝之明而魏尚之忠，绳之以法则为罪，施之以德则为功。二，逮至晚世，董仲舒言道德，见妒于公孙弘，三，李广奋节于匈奴，见排于卫青，四，此忠臣之常所为流涕也。臣衍自惟微贱之臣，上无无知之荐，下无冯唐之说，乏董生之才，寡李广之埶，而欲免谗口，济怨嫌，岂不难哉？注一，史记曰：魏无知荐陈平于高祖，高祖以平为将。绛、灌等咸谮平曰：虽美丈夫，如冠玉耳，居家盗嫂。今大王令护军，诸将金多者得善处，金少者得恶处。高祖让魏无知，无知曰：臣所言者能也，陛下所问者行也。楚汉相拒，臣进奇谋之士，盗嫂受金，又何足疑？高祖乃令平尽护诸将也。注二，魏尚，槐里人，文帝时为云中守，匈奴不近云中。 后 坐上首虏差六级，下之吏，罚作之。冯唐谏文帝曰：臣愚以为陛下法太明，罚太重，赏太轻。帝悦，是日令唐持节赦尚，复以为云中守也。注三，史记曰：董仲舒为人廉直，公孙弘习春秋不如董生。弘希时用事，位至公卿，仲舒以弘为从谀，弘嫉之。时胶西王PG 794。帝兄，骄纵，弘乃言于上曰：独仲舒可使相胶西。胶西王素闻仲舒有行，亦善待之。注四，史记曰：李广，陇西成纪人也，为前将军，从卫青讨匈奴。青不使当匈奴，广乃失道后期，青令对簿，广乃引刀自刎。知与不知，莫不流涕。臣衍之先祖，以忠贞之故，成私门之祸。一，而臣衍复遭扰 攘之时， 值兵革之际，不敢回行求时之利，二，事君无倾邪之谋，将帅无虏掠之心。卫尉阴兴，敬慎周密，内自修敕，外远嫌疑，故敢与交通。兴知臣之贫，数欲本业之。三，臣自惟无三益之才，不敢处三损之地，固让而不受之。四，昔在更始，太原执货财之柄，居仓卒之闲，据位食禄20余年，而财产岁狭，居处日贫，家无布帛之积，出无舆马之饰。于今 遭清明之时， 饬躬力行之秋，五，而怨仇丛兴，讥议横世。盖富贵易为善，贫贱难为工也。疏远垄亩之臣，无望高阙之下，惶恐自陈，以救罪尤。注一，衍之祖冯参忠正，不屈节于王氏五侯。参姊为中山王太后，后为哀帝祖母传太后陷以大逆，参自杀，亲族死者17人。见前书。注两，回，邪也。注三，欲遗其财，为立基本生业也。注四，论语载孔子言曰：益者三友，损者三友，故衍引以为言也。注五，力行谓尽力行善道也。礼记曰：好问近于智，力行近乎仁也。PG 795。书奏，犹以前过不用。衍不得志，退而作赋，又自论曰：冯子以为夫人之德，不碌碌如玉，落落如石。一，风兴云蒸，一龙一蛇，与道翱翔，与时变化，夫岂守一节哉？二，用之则行，舍之则臧，进退无主，屈伸无常。故曰：有法无法，因时为业，有度无度，与物趣舍。三，常务道德之实，而不求当世之名，阔略杪小之礼，荡佚人闲之事。四，正身直行，恬然肆志。顾尝好俶傥之策，时莫能听用其谋，五，喟然长叹，自伤不遭。六，久栖迟于小官，不得舒其所怀。7，抑心折节，意凄情悲。夫伐冰之家，不利鸡豚之息；8，委积之臣，不操市井之利。9，况历位食禄20余年，而财产益狭，居处益贫。惟夫君子之仕，行其道也。虑时务者不能兴其德，为身求者不能成其功。10，去而归家，复羁旅于州郡，身愈据职，家弥穷困，卒离饥寒之灾，有丧元子之祸。注1，老子《道德经》之词也。言可贵可贱，皆非道真。玉貌碌碌，为人所贵，石形落落，为人所贱，贱既失矣，贵亦未得。言当处才不才之闲。注2，风兴云蒸，言相须也。 东方朔《诫子书》曰： 圣人之道，一龙一蛇，形见神藏，与物变化，随时之宜，无有常处。化音协韵，音花。注3，《史记》司马谈之词也。言法度是非，皆随时俗。物所趋则向之，所舍则违之，所谓随时之义也。注4，放荡纵逸，不拘恒俗也。注5，顾犹及也。俶傥，卓异貌也。注6，遭，遇也。注7，栖迟犹偃息也。pg796。注8，言食厚禄不当求小利也。《礼记》曰：畜马千乘，不察于鸡豚。伐冰之家不畜牛羊。伐冰谓卿大夫以上，以其丧祭得赐冰，故言伐冰也。《韩诗外传》曰：天子不言多少，诸侯不言利害，大夫不言委积，四马之家不持鸡豚之息，伐冰之家不恃牛羊之入也。注9，《韩诗外传》曰：千乘之君不通货财，委积之臣不操市井之利，是以贫穷有所劝，而孤寡有所措也。注10，言不可兼也。先将军葬渭陵，哀帝之崩也，营之以为园。1，于是以新丰之东，鸿门之上，寿安之中，2，地埶高敞，四通广大，南望郦山，北属泾渭，东瞰河华，龙门之阳，三晋之路，3，西顾酆鄗，周秦之丘，宫观之墟，4，通视千里，览见旧都，遂定茔焉。5，退而幽居。盖忠臣过故墟而歔欷，孝子入旧室而哀叹。6，每念祖考，著盛德于前，垂鸿烈于后，遭时之祸，坟墓芜秽，春秋蒸尝，昭穆无列。7，年衰岁暮，悼无成功，将西田牧肥饶之野，殖生产，修孝道，营宗庙，广祭祀。 然后 阖门讲习 道德，观览乎孔老之论， 庶几乎松乔之福。8，上陇阪，陟高冈，游精宇宙，流目八纮。9，历观九州山川之体，追览上古得失之风，愍道陵迟，伤德分崩。夫因其终必原其始，故存其人而咏其道。疆理九野，经营五山，眇然有思陵云之意。10，乃作赋自厉，命其篇曰《显志》。显志者，言光明风化之情，昭章玄妙之思也。其辞曰：注1，奉世为右将军，即衍之曾祖，故言先将军。渭陵，元帝陵，在长安北50里。哀帝义陵在长安北46里。奉世墓入义陵茔中，所以衍不得入葬而别求也。pg797。注2，太上皇思东归，乃迁丰邑人于此立县，故曰新丰。 鸿门， 阪名。《前书音义》曰：在新丰东17里，旧大道北下阪口。注3，龙门，河所经，今绛州县也。三晋谓韩、赵、魏也。注4，酆、鄗，二水名，周文王都酆，武王都鄗。秦本封在陇西秦县，周平王东迁以后，秦始有岐周之地，故总言周秦之丘。丘亦墟也。注5，衍墓在今新丰县南4里。注6，《史记》曰：箕子朝周过殷墟，咸生禾黍，箕子伤之，欲哭则不可，欲泣为其近妇人，乃作《麦秀》之诗。殷人闻之，皆为流涕。礼记弓曰：反哭升堂，反诸其所作也。入室，反诸其所养也。反而亡焉，失之，哀于是为甚也。注7：司马相如赋曰：坟墓芜秽而不修。父为昭，子为穆，昭南面，穆北面也。注8：列仙传，赤松子，神农时雨师也。服水玉，能入火不 烧。 常止西王母石室中，能随风上下。王子乔，周灵王太子晋也。好吹笙，作凤鸣，游伊洛之闲，道人浮丘公接以上嵩高山，遂仙去也。注9：尹文子曰：四方上下曰宇。苍颉篇曰：舟舆所届曰宙。淮南子曰：九州之外乃有八夤，八夤之外乃有八纮也。注10：疆，界也。理，正也。诗曰：我疆我理。九野谓九州之野。经营犹往来。五山即五岳也。开岁发春兮，百卉含英。1。甲子之朝兮，汨吾西征。2。发 轫新丰 兮，裴回镐京。 3。陵飞 廉而太息兮，登平阳而怀伤。4。悲时俗之险厄兮，哀好恶之无常。5。弃衡石而意量兮，随风波而飞扬。6。纷纶流于权利兮，亲雷同而妒异；独耿介而慕古兮，PG 798，岂时人之所喜？7。沮先圣之成论兮，名贤之高风；忽道德之珍丽兮，务富贵之乐耽。8。遵大路而裴回兮，履孔德之窈冥；固觿夫之所眩兮，孰能观于无形？9。行劲直以离尤兮，羌前人之所有；内自省而不眠兮，遂定志而弗改。10。欣吾党之唐虞兮，愍吾生之愁勤；聊发愤而扬情兮，将以荡夫忧心。11。往者不可攀援兮，来者不可与期；病没世之不称兮，愿横逝而无由。 12。 注1：开、发，皆始也。尔雅曰：春为发生。卉，草也。楚辞曰：献岁发春兮。注2：君子举事尚早，故以朝言之。汨，行貌。楚辞曰：汨吾南征。汨音于笔反。注3：轫，止车木也。将行，故发之。注4：飞廉，观名。武帝元封2年立于长安，上有铜飞廉，因以名焉。前书音义曰：飞廉，神禽，能致风气，有角而蛇尾，文如豹文。平阳，县名，故城在今岐州岐山县西南。注5：时既险薄，所以好恶不同。楚辞曰：悲时俗之迫也。注6：衡，称衡也。 30斤为钧， 4钧为石。言时人弃衡石以意测量，喻背法度也。随风波而飞扬，言无志操也。注7：言时俗溺于权利也。同己则亲之，异己则妒之，今己不与之同，所以见恶也。注8：沮，败也。陵也。耽亦乐也。言时人之行如此。注9：遵，循也。大路，大道也。老子曰：大道泛兮。又曰：孔德之容，窈兮冥兮，其中有精。又曰：大象无形。孔之为言空也。杳冥谓幽玄也。道以空为主，故无物而不容。时俗眩于名利，孰能观大象，PG799，无形矣哉？注10，离，遭也。尤，过也。羌，语发声也。言古人有为劲直行而遭尤过者，有之矣，即屈原、贾谊之流也。衍内自省察，不免于古人，遂守志不改也。注11，伤己不逢尧舜也。荡，散也。注12，言唐虞往，不可攀援而及，将来贤哲，又不可豫期。所病终身之后，名誉不称，又愿纵横远逝，而其路无由也。论语孔子曰：君子疾没世而名不称焉。陟雍畤而消摇兮，超略阳而不反。念人生之不再兮，悲六亲之日远。1。陟九嵕而临㟞嶭兮，听泾渭之波声。2。顾鸿门而歔欷兮，哀吾孤之早零。何天命之不纯兮，信吾罪之所生；伤诚善之无辜兮，赍此恨而入冥。3。嗟我思之不远兮，岂败事之可悔？虽九死而不眠兮，恐余殃之有再。泪汍澜而雨集兮，气滂浡而云披；心怫郁而纡结兮，意沈抑而内悲。4。注1，雍，县名，属右扶风，故城在今岐州雍县南。畤者止也，神灵之所止也。史记曰：秦并天下，祠雍四畤，汉加黑帝，谓之五畤。消摇犹观望也。超，过也。略阳，县名，属天水郡，今陇州陇城县也。六亲，夫妇、父子、兄弟也。注2，㟞嶭，山，一名平替，在今三原县北。㟞音才结反，嶭音五结反。注3，零，落也。吾孤早零，即上所谓丧元子者也。子既早夭，未有邪僻，故云诚善。辜，罪也。冥谓地也。赍恨入冥，言死有余恨也。注4，言已往者托于贵戚之权，几陷诛戮之罪，此由我思虑，PG800，不深远。已败之事，悔之无及，虽复九死而目不瞑，言怨恨之深也。楚辞曰：虽九死其犹未悔。眠即瞑也。今纵饬躬自勖，又恐殃祸至再，所以泪落意沈，气愤心结也。瞰太行之平替兮，观壶口之峥嵘； 悼丘墓之芜秽兮， 恨昭穆之不荣。1。岁忽忽而日迈兮，寿冉冉其不与；耻功业之无成兮，赴原野而穷处。2。昔伊尹之干汤兮，70说而乃信；细陶钓于雷泽兮，赖虞舜而后亲。无二士之遭遇兮，抱忠贞而莫达；率妻子而耕耘兮，委厥美而不伐。3。韩卢抑而不纵兮，骐骥绊而不试；独慷慨而远览兮，非庸庸之所识。4。卑卫赐之阜货兮，高颜回之所慕；重祖考之洪烈兮，故收功于此路。5。循四时之代谢兮，分五土之刑德；相林麓之所产兮，尝水泉之所殖。修神农之本业兮，采轩辕之奇策；追周弃之遗教兮，轶范蠡之绝迹。6。陟陇山以逾望兮，眇然览于八荒；风波飘其并兴兮，情惆怅而增伤。7。览河 华之 泱漭兮，望秦晋之故国。愤冯亭之不遂兮，愠去疾之遭惑。8。注1，太行山在上党南，壶口山在上党东。衍之远祖冯亭为韩上党守，以上党降赵，赵封亭3万户，号华阳君。死因葬上党，其墓在今潞州上党县西。衍在关中，遥相望之，即序所谓通视千里，览见旧忧者也。平替，高大貌。峥嵘，深邃貌。注2，与犹待也。楚辞曰：日忽忽其将暮。又曰：老 冉冉其将至。 功业无成，情多忧愤，故赴原野而穷居。注3：伊尹名挚，负鼎俎以干汤。70说而乃信，谓年70说汤乃得信也。皇甫谧《帝王纪》曰：伊挚丰下兑上，色黑而短，PG 801，偻身而下声，年70而不遇。汤闻其贤，设朝礼而见之，挚乃说汤致于王道。信音申。《吕氏春秋》曰：舜陶于河滨，渔于雷泽。今言皋陶，未详。雷泽在今濮州雷泽县东也。注4：《战国策》曰：齐欲伐魏，淳于髡谓齐王曰：韩卢，天下之壮犬也。 《淮南子》曰： 绊骐骥而求千里。衍喻己有高才而不申，所以独慷慨远览，非庸庸之徒所能识也。识叶韵，音志。注5：卑，贱也。阜，积也。衍贱子贡货殖，慕颜回乐道，所以不从流俗，专心贞固者，以其祖考功业隆大，若苟求富贵，恐致点辱，故于此路收功也。注6：《周礼》五土，一曰山林，二曰川渎，三曰丘陵，四曰坟衍，五曰原隰。《家语》曰：地东西为纬，南北为经。山为积德，川为积刑。《谷梁传》曰：林属于山曰麓。《周礼》曰：山林动物宜毛，植物宜皂。《淮南子》曰：汾水浊宜麻，济水和宜麦，河水调宜菽，洛水轻利宜禾，渭水多力宜黍，江水肥宜稻。《管子》曰：四七28尺而至于泉，其水白而甘，宜黍秫。 三七21尺而 至于泉，其水黄而有臭，宜大菽与麦。二七14尺至于泉，其味咸，宜稻与麦。此尝水泉之所殖也。《周易》曰：神农氏木为耜，揉木为耒，耒耜之利，以教天下，盖取诸益。《周书》曰：神农之时，天雨粟，神农耕而种之。轩辕，黄帝也。《大戴礼》曰：黄帝时播百谷草木，节用水火财物，人得其利。周弃，帝喾之子。为儿之时，其游戏好种树 麻菽， 及成人，遂好耕农，相地之宜，人皆法则之。帝尧闻之，举弃为农师，天下得其利，故言遗教。轶，过也。范蠡，南阳人，事越王句践，苦身勠力，竟灭吴报耻。既而以为大名之下，难以久居，乃与其私属乘舟浮海以行，变姓名，适齐为鸱夷子皮，之陶为朱公，终身不返，是绝迹也。PG 802，注7：逾犹遥也，古字通。八荒，八方荒远之地。注8：冯亭以上党降赵，秦破赵于长平而亭死，故言不遂。愠，怨也。冯去疾为秦丞相，胡亥元年，用赵高计，始皇大臣咸见诛戮，无遗脱者，是遭惑也。亭及去疾皆衍之先，故远怀愤怨也。泱音乌朗反。 漭音莽。 流山岳而周览兮，徇碣石与洞庭；浮江河而入海兮，溯淮济而上征。（1）瞻燕齐之旧居兮，历宋楚之名都；哀群后之不祀兮，痛列国之为墟。（2）驰中夏而升降兮，路纡轸而多艰；讲圣哲之通论兮，心愊忆而纷纭。（3）惟天路之同轨兮，或帝王之异政； 尧舜焕其荡荡兮， 禹承平而革命。（4）并日夜而幽思兮，终悇憛而洞疑；高阳其超远兮，世孰可与论兹？（5）讯夏启于甘泽兮，伤帝典之始倾；颂成康之载德兮，咏南风之歌声。六，思唐虞之晏晏兮，揖稷契与为朋；苗裔纷其条畅兮，至汤武而勃兴。七，昔三后之纯粹兮，每季世而穷祸；吊夏桀于南巢兮，哭殷纣于牧野。八，诏伊尹于亳郊兮，享吕望于酆洲；功与日月齐光兮，名与三王争流。九。注一，碣石，海畔山也，在今平州东。洞庭，湖名也，中有 洞庭山， 在今岳州西南。衍既不同流俗，情多愤怨，故假言涉历江山，周流河海。屈原云“吾将远逝以自适，路修远以周流”之类也。注二，燕都蓟，今蓟县也。齐都营丘，今临淄县也。宋都睢阳，今宋州也。楚初都丹阳，在归州；后都郢，在今荆州；至考烈王为秦所逼，又徙都寿春，今寿州也。不祀言皆绝也，臧文仲曰“咎陶、庭坚不祀”也。PG 803。注三，纡轸犹盘曲也。愊忆犹郁结也。纷纭犹瞀乱也。愊音普逼反。注四，惟，思也。言思上天之路，轨躅则同，而帝王政教参差有异。班固曰：“仰天路而同轨。”《白虎通》曰：“德合天者称帝，仁义合者称王。”故言异政也。焕，文章貌。荡荡，政化平畅貌。《论语》孔子曰：“唯天为大，唯尧则之，焕乎其有文章，荡荡乎人无能名焉。”尧舜同道，故兼言之。舜禅位于禹，禹承尧舜之后而改制度，禅子，故曰承平革命也。注五，孔子曰：“吾尝终日不食，终夜不寝，以思。”《楚辞》云：“心悇憛而怀惑。”《广苍》云：“悇憛，祸福未定也。”悇音它乎反，憛音它绀反。本或作诸，音丑加反，诸音丑制反，未定也。高阳，帝颛顼之号也。洞亦不定也。《史记》曰：“尽虚愒洞疑。”又曰：“高阳氏沈深而有谋，疏通而知事。”以有其谋而疏通，故欲与之论事。注六，讯，问也。启，禹子也。《尚书》曰：“启与有扈战于甘之野。”孔安国注云：“有扈与夏同姓，恃亲而不恭，故启征之于甘野。”甘野在今鄠县。启既德薄，同姓相攻，故伤帝典之倾也。《易》曰：“德积载。”《史记》曰：“成康之际，天下安宁，刑错30余年而不用。”周南、召南，谓国风之首篇。歌文王之德，故咏之也，非舜南风之歌。注七，《尚书考灵曜》曰：“放勋钦明文塞安晏晏。”郑玄注曰： “宽容覆载谓之晏。” 稷名弃，为尧后稷。契为尧司徒。契14叶孙号汤，灭夏桀而王有天下。后稷16叶孙周武王，灭殷纣而王天下。勃，盛貌也。《左传》曰：“其兴也勃焉。”PG 804。注八，三后，夏殷周也。惜其不能始终纯茂，每至末代，必穷其灾祸。汤放桀于南巢，武王灭纣于牧野，周之季叶，幽王为西戎所杀也。《离骚》曰：“昔三后之纯粹，何桀纣之昌披！” 南巢， 地名，庐州巢县也。孔安国曰：“牧野，纣近郊30里地名也。”在今卫州也。注九，诏，召也。亳，汤都。吕望，周太师，翼周灭殷者也。酆，文王所都，在京兆杜陵亭。水中可居曰洲也。杨朱号乎衢路兮，墨子泣乎白丝；知渐染之易性兮，怨造作之弗思。一，美关雎之识微兮，愍王道之将崩；拔周唐之盛德兮，捃桓文之谲功。二，忿战国之遘祸兮，憎权臣之擅强；黜楚子于南郢兮，执赵武于湨梁。 三，善忠信之救时兮， 恶诈谋之妄作。聘申叔于陈蔡兮，禽荀息于虞。四，诛匡锄之介圣兮，讨臧仓之愬知。子反于彭城兮，爵管仲于夷仪。五，疾兵革之寖滋兮，苦攻伐之萌生。沈孙武于五湖兮，斩白起于长平。六，恶丛巧之乱世兮，毒从横之败俗。流苏秦于洹水兮，幽张仪于鬼谷。七，澄德化之陵歌兮，烈刑罚之峭峻。燔商鞅之法术兮，烧韩非之说论。八，诮始皇之跋扈兮，投李斯于四裔。灭先王之法则兮，祸寖淫而弘大。九，援前圣以制中兮，矫二主之骄奢。馌女齐于绛台兮，飨椒举于章华。 10，摛道德之光耀兮，匡衰世之 眇风。褒宋襄于泓谷兮，表季札于延陵。11，摭仁智之英华兮，激乱国之末流。观郑侨于溱洧兮，访晏婴于营丘。12，日曀曀其将暮兮，独于邑而烦惑。夫何九州之博大兮，迷不知路之南北。13，驷素虬而驰骋兮，乘翠云而相佯。就伯夷而折中兮，得务光而愈明。14，款子高于中野兮，遇伯成而定虑。钦真人之德美兮，淹踌躇而弗去。15，意斟愖而不澹兮，俟回风而容与。求善卷之所存兮，遇许由于负黍。轫吾车于箕，PG 805，阳兮，秣吾马于颍浒。闻至言而晓领兮，还吾反乎故宇。16。注一，淮南子曰：杨子见逵路而哭之，为其可以南，可以北，伤其本同而末异也。墨子曰：墨子见染丝，叹曰：染于苍则苍，染于黄则黄，五入之则为五色，故染不可不慎。非独丝也，国亦有染，汤染伊尹，纣染恶来也。先王正道，规模有常，苟生穿凿，则歧路竞起，故墨子知渐染之易性，杨朱悲造作之弗思。注二，薛夫子韩诗章句曰：诗人言雎鸠贞洁，以声相求，必于河之洲，蔽隐无人之处。故人君动静，退朝入于私宫，妃后御见，去留有度。今人君内倾于色，大人见其萌，故咏关雎，说淑女，正容仪也。方言曰：捃，取也。谲，诈也。齐桓公、晋文公俱有霸功。孔子曰：晋文公谲而不正，齐桓公正而不谲。时周衰政乱，桓文能统率诸侯，翼戴天子，故取其一切之功也。注三，周室衰微，七国交争，是为战国。时吴楚僭号皆称王，孔子修春秋，以蛮夷大者不过子，故皆黜曰子。又春秋称公会晋、宋、卫、郑、曹、莒、邾、薛于湨梁，戊寅，大夫 盟。 公羊传曰：诸侯皆在，言大夫盟何？信在大夫。何言乎信在大夫？每刺天下之大夫也。曷为每刺天下之大夫？君若缀旒然。赵武，晋卿赵文子也。时晋为盟主，文子晋之正卿，而为不臣之行，故欲执之也。湨，水名，在河内轵县东南，至温入河。尔雅曰：梁莫大于湨梁。湨音古觅反。注四，申叔，楚庄王时贤臣申叔时者也。左传，陈夏征舒弑灵公，楚庄王伐陈，杀夏征舒，灭陈为县。申叔时谏庄王曰：夏征舒弑其君，其罪大矣，讨而戮之，君之义也。诸侯之从，PG 806，曰讨有罪也。今县陈，贪其富也。以讨召诸侯而以贪终之，无乃不可乎？王曰：善哉，吾未之闻也。乃复封陈。聘谓问之也。时唯在陈，而兼言蔡者，盖以陈蔡相近，因连言之也。荀息，晋大夫。左传曰：晋荀息请以屈产之乘，垂棘之璧，假道于虞以伐。公曰：是吾宝也。对曰：若得道于虞，犹外府也。 乃假道于虞以 灭，师还遂袭虞，灭之。注5：匡鉏，齐大夫。介犹闲也。韩子曰：仲尼为政于鲁，道不拾遗，齐景公患之。匡鉏曰：去仲尼犹吹毛耳。君何不遗鲁公以女乐，以骄其意。鲁君乐之，必怠于政，仲尼必谏，谏而不听，必轻绝鲁。景公曰：善。 乃令匡鉏以女乐 遗鲁，哀公乐之，果怠于政，仲尼谏不听，遂去之。孟子曰：鲁平公将出，嬖人臧仓请曰：他日君出，必命有司所之。今已驾矣，敢请。公曰：吾将见孟子。仓曰：君何所为轻身以先于匹夫者，以为贤乎？礼义由贤者出，孟子后丧逾前丧，君无见焉。公曰：诺。乐正子见孟子曰：君将来见，嬖人有臧仓者沮君，是以不来。 孟子曰： 吾之不遇鲁 侯， 天也。臧氏之子焉能使予不遇哉！愬犹谮也。知谓明于事也。子反，楚大夫也，名侧。案字吕忱音仕眷反，勉也。 东观记作讥字。 此虽作，盖亦讥刺之意也。春秋经书宋人及楚人平。公羊传曰：外平不书，此何以书？贬。曷为贬？平者在下。何休注云：讥子反、华元专 盟不受君命，故贬之。然则子反违命盟，盖以平宋城下而言。彭城者，彭城宋之邑，故举以言之。左传，宋大夫鱼石等出奔楚。楚伐宋，取彭城以封鱼石。宋人围彭城，楚子重救彭城伐宋。此言子反，盖 PG 807 衍误也。如曰不然，或别有所据。管仲，齐桓公之相，名夷吾。夷仪，邢邑也。然人灭邢，管仲辅齐桓公筑夷仪以封邢，邢迁如归，于是天下诸侯知桓公之不为己动也，是故天下归之。唯 能用管夷吾而 霸功立。事见国语。以其能辅主成业，故就夷仪而爵赏也。注6：渐也。孙武，吴王阖庐将也，善用兵。越绝书曰：太湖周36000顷。虞翻云：太湖有五道，故谓之五湖。隔滆湖、洮湖、射湖、贵湖及太湖为五湖，并太湖之小支，俱连太湖，故太湖兼得五湖之名，在今湖州东也。 史 记曰：白起，郿人也，事秦昭王，以上将军击赵于长平，前后坑斩首虏45万。长平，地名，在今泽州也。注7：丛，细也。毒，恨也。关东为从，关西为横。苏秦，洛阳人也。师事鬼谷先生。为从说，说关东六国为从亲以叛秦，会于洹水之上，刳白马而盟。张仪，魏人也，与苏秦同师。为关西横说，说关西东六国令事秦。皆尚诬诈，不遵道德。洹水出汲郡林虑县。鬼谷，谷名，即鬼谷先生所居地，在今洛州洛阳城北。丛或作聚，义亦通。注8：陵迟言颓替也。澄犹清也。烈，惨也。商鞅姓公孙氏，好刑名之学。事秦孝公，变法令，使人什伍相司，犯禁相连坐，不告奸者要斩，告奸者与斩敌同赏，匿奸者与降敌同罚，人有二男以上不分异者倍其罚。行之4年，秦人富强。韩非，韩之诸公子也，亦好刑名法术之学。口吃不能言，著书作孤愤、五蠹、内外储、说难，10余万言，皆尚法术，少仁恩。并见史记。注9：诮，责也。跋扈犹强梁也。李斯，上蔡人，为秦丞相。上书曰：今诸生不师今而学古，惑乱黔首，臣请非秦记皆烧之，天下敢有臧诗、书、百家语者皆烧之。令下30日不烧，黥为城旦。制曰：可。是灭先王之法则。TG 808。注10：援，引也。矫，正也。馌，饷也。女齐，晋大夫司马 侯 也。绛，晋国所都。国语曰：晋平公为九层之台。又曰：叔向见司马侯之子，抚而泣曰：自其父之死，吾蔑与事君矣。昔者其父始之我终之，我始之夫子终之，无不可者。是女齐事君必有规谏，必谏作台，但书典散亡，无以言耳。椒举，楚大夫伍举也。飨，宴也。章华，台名，在南郡华容县。楚语曰：灵王为章华之台，与椒举升。王曰：台美乎？对曰：臣闻国君服宠以为美，安人以为乐，不闻其以土木之崇高为美。先君庄王为匏居之台，高不过望国气氛，大不过容宴豆，用不烦官府，人不废时务。今君为此台，国人疲焉，财用尽焉，臣不知其美。二主谓晋楚之君。二或作亡。注11：摛，布也。眇，微也。公羊传曰：宋公及楚战于泓之阳，楚人济泓而来，有司曰：迨其未毕济而击之。宋公曰：不可。吾闻之也，君子不人于险。吾虽亡国之余，寡人不忍行也。既济未毕陈，有司复曰：请击之。宋公曰：不可。吾闻君子不鼓不成列。已陈，然后击之，宋师大败。故君子大其不鼓不成列，临大事而不忘大礼，以为文王之战亦不过此。季札，吴王寿梦之少子也，封于延陵。 昆弟四人， 札最少而贤。寿梦卒，诸兄欲立之，札弃其室而耕，乃舍之。泓音乌萌反。注12：摭，拾也。郑侨，郑大夫公孙侨也。溱、洧，郑二水 名。 郑诗曰：溱与洧浏其清矣。晏婴，齐大夫晏平仲也。尔雅曰：水出其左曰营丘。齐有营丘。周衰政乱，子产、晏婴皆有贤行辅其君也。事见左传、国语。注13：曀曀，阴晦貌也。诗曰：曀曀其阴。楚辞曰：回朕车以复路，及行迷之未远。TG 809。注14：四马曰驷。虬，龙之无角者也。楚辞曰：驷玉虬以乘鹥兮。尔雅曰： 马高 8尺为龙。司马相如曰：驷苍螭兮六素虬。相佯犹逍遥也。伯夷，孤竹君子，周武王时义士，不食周粟，隐于首阳山。杨雄反骚曰：将折中乎重华。列仙传曰：务光者，夏时人也。殷汤伐桀，因光而谋，光曰：非吾事也。至殷武丁时，武丁欲以为相，光不从，遂投于梁山。衍退不仕，与务光辞相侔，事相得，故曰愈明。愈犹益也。注15：庄子曰：“伯成子高，唐虞时为诸侯，至禹为天子，乃去而耕。禹往见之，曰：‘尧理天下，吾子立为诸侯。尧授舜，舜授予，子去而耕，其故何也？’子高曰：‘昔尧理天下，至公无私，不赏而人劝，不罚而人畏。今子赏而不劝，罚而不威，德自此衰，刑自此作。夫子盍行，无留吾事。’耕而不顾。”诚也。 真人即谓子高。 踌躇犹踯也。 东观记 曰“高”字作“乔”，谓仙人王子乔也，义亦通。注16：斟愖犹根疑也。澹，定也。俟，待也。容与犹从容也。庄子曰：“舜以天下让善卷，善卷曰：‘吾日出而作，日入而息，逍遥天地之闲，吾何以天下为哉？’遂入深山，莫知所终。”许由字武仲，尧时高士，隐居箕山。尧以天下让由，由不受，恶闻其言，遂洗耳于颍水。负黍，亭名，在洛州阳城县西南，许由墓在其南。秣谓食马以粟。字林曰：“浒，水涯也。”愖音市林反，或作“堪”字。览天地之幽奥兮，统万物之维纲。究阴阳之变化兮，昭五德之精光。1。跃青龙于沧海兮，豢白虎于金山。凿岩石而为室兮，托高阳以养仙。神雀翔于鸿崖兮，玄武潜于婴冥。伏朱楼而四望兮，采三秀之华英。2。纂前修之夸节兮，曜往昔之光勋。PG 810。披绮季之丽服兮，扬屈原之灵芬。 3。高吾冠之岌岌兮， 长吾佩之洋洋。饮六醴之清液兮，食五芝之茂英。4。注1：自此以下，既反故宇，乃欲寻览天地，究极阴阳。幽 奥谓 深邃也。维纲犹宗旨也。五德，五行之德也。施之于物，则为金木水火土；施之于人，则为仁义礼智信也。注2：天有28宿，成龙虎龟凤之形。在地为四灵，东方为青龙，西方为白虎，南方为朱雀，北方为龟蛇。豢，养也。金山，西方之精也。神雀谓凤也。玄武谓龟蛇。位在北方，故曰玄；身有鳞甲，故曰武。婴冥犹晦昧，所谓幽都也。衍既反故宇，欲凿岩石为室，托高明之处以养神仙，又假言龙虎之畴在于四面，为其威援也。前书曰仙人好楼居，故云伏朱楼而四望也。楚辞曰：“采三秀于山闲。”王逸曰：“谓芝草也。” 东观记及衍 集“秀”字作“奇”，“英”字作“灵”。次按下云“食五芝之茂英”，此若是“芝”，不宜重说，但不知三奇是何草也。范改“奇”为“秀”，恐失之矣。注3：纂，继也。前修犹前贤也。夸，大也。楚辞曰：“謇吾法夫前修。”又曰：“纷独有此夸节。”往昔光勋谓衍之先人有功劳于前代，去疾、子明之类也。己今继往贤之高节，所以光曜也。绮季，四皓之一也。前书曰：四皓随太子入侍，须眉皓白，衣冠甚伟。《楚汉春秋》曰：“四人冠韦冠，佩银环，衣服甚鲜。”故言丽服也。《楚辞》曰：“畦留夷与揭车，杂杜衡与芬芷。”屈原皆喻身有令德，故衍欲扬其灵芬也。PG811。注四：岌岌，高貌。洋洋，美也。《楚辞》曰：“高余冠之岌岌，长吾佩之陆离。”王逸注云：“伤己怀德不用，故高冠长佩，尊其威仪，整斯服饰，以异于觽也。”六醴，盖六气也。《楚辞》曰：“餐六气而饮沆瀣。”《茅君内传》曰：“句曲山上有神芝五种：一曰龙仙芝，似交龙之相负，服之为太极仙卿。第二名参成芝，赤色有光，其枝叶如金石之音，折而续之即复如故，服之为太极大夫。第三名燕胎芝，其色紫，形如葵，叶上有燕象，光明洞澈，服一株拜为太清龙虎仙君。第四名夜光芝，其色青，其实正白如李，夜视其实如月，光照洞一室，服一株为太清仙官。第五名曰玉芝，剖食拜三官正真御史。”揵六枳而为篱兮，筑蕙若而为室；播兰芷于中廷兮，列杜衡于外术。一。攒射干杂蘼芜兮，构木兰与新夷；光扈扈而炀耀兮，纷郁郁而畅美；华芳晔其发越兮，时恍忽而莫贵；非惜身之埳轲兮，怜觽美之憔悴。二。游精神于大宅兮，抗玄妙之常操；处清静以养志兮，实吾心之所乐。 三。山峨峨而 造天兮，林冥冥而畅茂；鸾回翔索其偶兮，鹿哀鸣而求其友。四。诵古今以散思兮，览圣贤以自镇；嘉孔丘之知命兮，大老柳之贵玄。德与道其孰宝兮？名与身其孰亲？陂山谷而闲处兮，守寂寞而存神。五。夫庄周之钓鱼兮，辞卿相之显位；於陵子之灌园兮，似至人之仿 佛。 盖隐约而得道兮，羌穷悟而入术；离尘垢之窈冥兮，配乔、松之妙节。六。惟吾志之所庶兮，固与俗其不同；既俶傥而高引兮，愿观其从容。七。PG812。注一：自此以下，说篱宇廷除，皆树芬芳卉木，喻己立身行道，依仁履义，犹屈原“扈江蓠与薜芷，纫秋兰以为佩”之类也。揵，立也。枳，芬木也。晏子曰：“江南为橘，江北为枳。”枳之为木，芳而多刺，可以为篱。此云“六枳”，《东观记》作“八枳”。案：《周书·小开篇》曰：“呜呼！汝何敬非时？何择非德？德枳维大人，大人枳维公，公枳维卿，卿枳维大夫，大夫枳维士，登登皇皇，维在君枳维国，国枳维都，都枳维邑，邑枳维家，家枳维欲无疆。”言上下相维，递为藩蔽也。其数有八，与《东观记》同，此为六。蕙，香草也。杜，杜若也。兰即泽兰也。芷，白芷也，一名苻离，一名药。杜衡，其状若葵，其臭如蘼芜。术，路也。注二：攒，聚也。射干，乌翼也。蘼芜似蛇默而香，其根即芎藭也。木兰，树也。香味俱似桂而皮薄。新夷亦树也，其花甚香。扈扈，光彩盛也。畅，通也。郁郁，香气也。晔，盛也。发越，气傍射也。司马相如曰：“煌煌扈扈，照曜巨野。”又曰：“郁郁菲菲，觽香发越。”恍忽犹轻忽也。《楚辞》曰：“然埳轲而留滞。”王逸曰：“埳轲，不遇也。”衍被摈斥沉沦，犹草木之沤郁芬芳，遇风霜而零落也。夷音协韵异，美音协韵媚。注三：大宅谓天地。抗，举也。老子曰：“玄之又玄，觽妙之门。”乐音五孝反。注四：此言所居之处，山林飞走之状也。 索， 求也。《诗》曰“求其友声”也。注五：镇，重也。古之圣贤，多固穷以守道，故览之以自镇也。孔子曰：“50而知天命。”又曰：“不知命，无以为君子。”玄者，幽寂之谓也。老子曰：“万物莫不尊道而贵德。”又曰：“道者，万物之奥也，善人之所宝。”又曰：“名与身孰亲？”Pg 813。陂谓傍其边侧也，陂音兵义反。史记曰“陂山通道”是也。道以寂寞为主，神不外营，故常存也。镇，协韵竹人反。闲音闲。注六：庄子曰：庄子钓于濮水，楚王使大夫二人往见焉，曰：“愿以境内累也。”庄子持竿不顾，曰：“吾闻楚有神龟，死已3000岁矣，王以巾笥而藏之庙堂之上。为此龟者，宁死留骨而贵乎？宁其生而曳尾涂中乎？” 使 者曰：“宁生曳尾涂中。”庄子曰：“往矣，吾将曳尾于涂中。”列女传曰：“於陵子终贤，楚王欲以为相，使使者往迎之。子终出谢使者，遂与妻俱逃而为人灌园。” 孟子曰 客居於陵，故曰於陵子也。至人守真养志，言仿佛似之也。二子虽病一时，而声流万古。盖隐居困约，而反得道之精。穷栖悟理，入贤人之术，离尘垢之窈冥也。超然高迈，配松、乔之妙节也。注七：庶几守道，与俗不同。俶傥犹卓异也。凡言观者，非在己之言。从容犹在后也。衍虽摈斥当年，身穷志沮，而令问期于不朽，声芳县诸日月，故曰愿观其从容。显宗即位，又多短衍以文过其实，遂废于家。衍娶北地女任氏女为妻，悍忌不得畜媵妾，（一）儿女常自操井臼，老竟逐之，遂坎壈于时。（二）然有大志，不戚戚于贱贫。居常慷慨叹曰：“衍少事名贤，经历显位，怀金垂紫，揭节奉使，（三）不求苟得，常有凌云之志。 三公之贵， 千金之富，不得其愿，不思于怀。（四）贫而不衰，贱而不恨，年虽疲曳，犹庶几名贤之风。（五）修道德于幽冥之路，以终身名，为后世法。”居贫年老，卒于家。所著赋、诔、铭、说、问交、德诰、慎情、（六）书记说、自序、官录说、策50篇，（七）肃宗甚重其文。子豹。Pg 814。注一：悍，急也。注二：衍集载衍与妇弟任武达书曰：“天地之性，人有喜怒，夫妇之道，义有离合。先圣之礼，士有妻妾，虽宗之眇微，尚欲逾制。年衰岁暮，恨入黄泉，遭遇嫉妒，家道崩坏，五子之母，足尚在门。5年以来，日甚岁剧，以白为黑，以非为是，造作端末，妄生首尾，无罪无辜，谗口嗷嗷。乱匪降天，生自妇人。青蝇之心，不重破国，妒嫉之情，不惮丧身。牝鸡之晨，唯家之索，古之大患，今始于衍。醉饱过差，辄为桀纣，房中调戏，布散海外，张目抵掌，以有为无。痛彻苍天，毒流五脏，愁令人不赖生，忿令人不顾祸。入 门正 末，继嗣不育，纺绩织，了无女工，家贫无僮，贱为匹夫，故旧见之，莫不凄怆，曾无悯惜之恩。唯一婢，武达所见，头无钗泽，面无脂粉，形骸不蔽，手足抱土。不原其穷，不揆其情，跳梁大叫，呼若入冥，贩糖之妾，不忍其态。计妇当去久矣，念儿曹小，家无它使，哀怜姜、豹，当为奴婢。恻恻焦心，事事腐肠，譊譊籍籍，不可听闻。暴虐此婢，不死如发，半年之闲，脓血横流。婢病之后，姜竟舂炊，豹又触冒泥涂，心为怆然。缣縠放散，冬衣不补，端坐化乱，一缕不贯。既无妇道，又无母仪，忿见侵犯，恨见狼藉，依倚郑令，如居天上。持质相劫，词语百车，戟在门，何暇有让？百弩 环舍， 何可强复？举宗达人解说，词如回圈，口如布谷，县幡竟天，击鼓动地，心不为恶，身不为摇。宜详居错，且自为计，无以上书告诉相恐。狗吠不惊，自信其情。不去此妇，则家不宁；不去此妇，则家不清；不去此妇，则福不生；不去此妇，则事不成。自恨以华盛时不早自定，至于垂白家贫身贱之日，养汉长疽，自生祸殃。衍以室家纷然之故，捐弃衣冠，侧身山 PG 815。野，绝交游之路，杜仕宦之门，阖门不出，心专耕耘，以求衣食，何敢有功名之路哉！注三：金谓印也。紫谓绶也。揭，持也，音求谒反。注四：思犹屑也。金或作乘。注五：曳犹顿也。注六：衍集有问交一篇，慎情一篇。注七：衍集见有28篇。豹字仲文，年12，母为父所出。后母恶之，尝因豹夜寐，欲行毒害，豹逃走得免。敬事愈谨，而母疾之益深，时人称其孝。一，长好儒学，以《诗》、《春秋》教丽山下。二，乡里为之语曰：“道德彬彬冯仲文。”三，举孝廉，拜尚书郎，忠勤不懈。每奏事未报，常俯伏省阁，或从昏至明。肃宗闻而嘉之，使黄门持被覆豹，敕令勿惊，由是数加赏赐。是时方平西域，以豹有才谋，拜为河西副校尉。和帝初，数言边事，奏置戊己校尉，城郭诸国复率旧职。迁武威太守，视事2年，河西称之，复征入为尚书。永元14年，卒于官。注一：衍与宣孟书曰：居室之义，人之大伦。思厚欢和之节，乐定金石之固。又自伤前遭不良，比有去两妇之名。事诚不得不然，岂中心之所好哉！ 观其书意， 似此妻又见出之。注二：丽音力之反。注三：《论语》曰：“文质彬彬，然后君子。”郑玄注：“彬彬，杂半貌也。”论曰：夫贵者负埶而骄人，才士负能而遗行，其大略然也。PG 816。二子不其然乎！一，冯衍之引挑妻之譬，得矣。夫纳妻皆知取詈己者，而取士则不能。何也？岂非反妒情易，而恕义情难？光武虽得之于鲍永，犹失之于冯衍。二，夫然，义直所以见屈于既往，守节故亦弥阻于来情。呜呼！ 三。 注一：《史记》曰：魏太子击逢文侯之师田子方，引车下道。子方不为礼。 太子 击曰：“富贵者骄人乎？贫贱者骄人乎？”子方曰：贫贱者骄人耳。夫诸侯骄人则失其国，大夫骄人则失其家。贫贱者行不合，言不用，则去之楚、越，若脱躧然，奈何同之哉？士负能而遗行也。负，恃也。注二：自此以上皆华峤之词。注三：衍为更始举哀，既降，执义守直。既行之于己，光武屈而不用，故言义直所以见屈于既往也。则守节之人，见衍被黜，弥阻难于将来。赞曰：谭非谶术，衍晚委质。 道不相谋，诡时同失。一，体兼上才，荣微下秩。注一：诡，违也。言二人之道不相同，俱以违时咸被摈斥也。PG 817。《后汉书》卷29，申屠刚鲍永郅恽列传第19。申屠刚字巨卿，扶风茂陵人也。七世祖嘉，文帝时为丞相。刚质性方直，常慕史鳅、汲黯之为人。一，仕郡功曹。注一《史记》曰：史䲡字子鱼，韂大夫也。《论语》孔子曰：“直哉史鱼，邦有道如矢，邦无道如矢。”《前书》，汲黯字长孺。武帝时为主爵都尉，好直谏，时人谓之“汲直”。平帝时，王莽专政，朝多猜忌，遂隔绝帝外家冯、韂二族，不得交宦，刚常疾之。一及举贤良方正，因对策曰：注一冯谓冯昭仪，平帝祖母也。韂谓韂姬，平帝母也，号 中山太后。 王莽专政，冯、韂二族皆不得至京师交通仕宦。见《前书》。臣闻王事失则神祇怨怒，奸邪乱正，故阴阳谬错。此天所以谴告王者，欲令失道之君，旷然觉悟，怀邪之臣，惧然自刻者也。一今朝廷不考功校德，而虚纳毁誉，数下诏书，张设重法，抑断诽谤，禁割论议，罪之重者，乃至腰斩。伤忠臣之情，PG 818，挫直士之锐，殆乖建进善之旌，县敢谏之鼓，二辟四门之路，明四目之义也。三注一惧，惊也，音纪住反。刻犹责也。注二旌，幡也。《淮南子》曰：“禹县钟鼓磬铎，置鼗，以待四方之士。为幡曰：‘教道寡人以道者击鼓，喻以义者击钟，告以事者振铎，语以忧者击磬，有狱讼者摇鼗。’”《帝王纪》曰：“尧置敢谏之鼓。”注三孔安国注《尚书》曰：开辟四方之门未开者，谓广致觽贤也。明四目，谓广视于四方，使下无壅塞也。臣闻成王幼少，周公摄政，听言下贤，均权布宠，无旧无新，唯仁是亲，一 动顺天地， 举措不失。然近则召公不悦，远则四国流言。二夫子母之性，天道至亲。今圣主幼少，始免襁褓，三即位以来，至亲分离，外戚杜隔，恩不得通。且汉家之制，虽任英贤，犹援姻戚。亲疏相错，杜塞闲隙，诚所以安宗庙，重社稷也。今冯、韂无罪，久废不录，或处穷僻，不若民庶，诚非慈爱忠孝承上之意。夫为人后者，自有正义，至尊至卑，其埶不嫌，是以人无贤愚，莫不为怨，奸臣贼子，以之为便，不讳之变，诚难其虑。今之保傅，非古之周公。周公至圣，犹尚有累，何 况事失其衷，不合天心者哉？昔周公先遣伯禽守封于鲁，以义割恩，宠不加后，四故配天郊祀，30余世。五霍光秉政，辅翼少主，修善进士，名为忠直，而尊崇其宗党，摧抑外戚，六结贵据权，至坚至固，终没之后，受祸灭门。七方今师傅皆以伊、周之位，据贤保之任，以此思化，则功何不至？不思其 PG 819 危，则祸何不到？ 损益 之际，孔父攸叹，八持满之戒，老氏所慎。九盖功冠天下者不安，威震人主者不全。今承衰乱之后，继重敝之世，公家屈竭，赋敛重数，苛吏夺其时，贪夫侵其财，百姓困乏，疾疫夭命。盗贼腢辈，且以万数，军行觽止，窃号自立，10攻犯京师，燔烧县邑，11至乃讹言积弩入宫，宿韂惊惧。自汉兴以来，诚未有也。国家微弱，奸谋不禁，六极之效，危于累卵。12王者承天顺地，典爵主刑，不敢以天官私其宗，不敢以天罚轻其亲。陛下宜遂圣明之德，昭然觉悟，远述帝王之迹，近遵孝文之业，13差五品之属，纳至亲之序，14亟遣使者征中山太后，置之别宫，令时朝见。又召冯、韂二族，裁与冗职，15使得执戟，亲奉宿韂，以防未然之符，以抑患祸之端。上安社稷，下全保傅，内和亲戚，外绝邪谋。注1：《尚书大传》曰：武王入殷，周公曰：各安其宅，各田其田，无故无新，唯仁之亲。注2：《尚书》曰：召公为保，周公为师，相成王为左右，召公不悦。言周公既还政成王，宜其自退，今复为相，故不悦也。四国谓管、蔡、商、奄也。成王幼小，周公摄政，四国流言曰：公将不利于孺子。注3：免，离也。平帝即位时年9岁，故云始免襁緥。《前书音义》曰：襁，落也。緥，被也。緥或作褓也。注4：伯禽，周公旦之子也。周公相成王，先封伯禽于鲁，令就国守封。后谓伯禽也。 周公身既尊崇， 不令伯禽复加荣贵，以自挹损也。 《东观记》曰： 昔周公豫防祸首，先遣伯禽守封于鲁，离断至亲，以义割恩，使己尊宠，不加其后。PG 820。注5：自伯禽至顷公，为楚考烈王所灭，凡34公。鲁以周公大圣之后，故郊祀配天，一如天子之礼。注6：昭帝时霍光辅政，其子禹及兄孙云、山等皆中郎将、奉车都尉，昆弟诸貋皆奉朝请，给事中，唯昭帝外家赵氏无一在位者。注7：霍光薨后，其子禹，宣帝时为大司马，谋反发觉，禹腰斩，母显及诸女昆弟皆弃市。注8：《说苑》曰：孔子读《易》至损、益，则喟然而叹。子夏问曰：夫子何为叹？孔子曰：夫自损者益，自益者缺，吾是以叹之矣。注9：《老子》曰：持而盈之，不如其已。已，止也。言执满必倾，不如止也。注10：兴军而行，拥觿而止，无畏惮于危亡也。注11：谓平帝元始3年，阳陵人任横等自称将军，盗武库兵，攻官寺，出囚徒也。注12：《尚书大传》曰：貌之不恭厥极恶，言之不从厥极忧，视之不明厥极疾，听之不聪厥极贫，心之不睿厥极凶短折，皇极不建厥极弱也。注13：文帝即位，使将军薄昭迎薄太后于代。刚欲使平帝迎 中山太后至京师者也。 注14：五品，五常之教也。《尚书》舜命契曰：汝作司徒，敬敷五教。《左传》史克曰：舜举八元，使布五教于四方，父义、母慈、兄友、弟恭、子孝。注15：冗，散也。注1：元后，元帝后，王莽之姑也。后莽篡位，刚遂避地河西，转入巴蜀，往来20许年。及，PG 821，隗嚣据陇右，欲背汉而附公孙述。刚说之曰：愚闻人所归者天所与，人所畔者天所去也。伏念本朝[1]躬圣德，举义兵，龚行天罚，所当必摧，诚天之所福，非人力也。将军本无尺土，孤立一隅，宜推诚奉顺，与朝并力，上应天心，下满人望，为国立功，可以永年。[2]嫌疑之事，圣人所绝。以将军之威重，远在千里，动作举措，可不慎与？今玺书数到，委国归信，欲与将军共同吉凶。布衣相与，尚有没身不负然诺之信，况于万乘者哉！[3]今何畏何利，久疑如是？卒有非常之变，上负忠孝，下愧当世。[4]夫未至豫言，固常为虚，及其已至，又无所及。是以忠言至谏，希得为用。诚愿反覆愚老之言。嚣不纳，遂畔从述。注1：谓光武也。注2：今文《尚书》曰：立功立事，可以永年也。注3：《烈士传》曰：羊角哀、左伯桃二人为死友，欲仕于楚，道阻，遇雨雪不得行，饥寒，自度不俱生。伯桃谓角哀曰：俱死之后，骸骨莫收，内手扪心，知不如子。生恐无益而弃子之能，我乐在树中。角哀听之，伯桃入树中而死。楚平王爱角哀之贤，以上卿礼葬伯桃。角哀梦伯桃曰： 蒙子之恩而获厚 厚葬，正苦荆将军颐相近。今月15日，当大战以决胜负。角哀至期日，陈兵马诣其颐，作三桐人，自杀，下而从之。此殁身不负然诺之信也。注四，言从汉何畏，附蜀何利，而久疑不决。建武7年，诏书征刚。刚将归，与嚣书曰：愚闻专己者孤，拒谏者塞，孤塞之政，亡国之风也。虽有明圣之姿，犹屈己从觽，故虑无遗策，举无过事。夫圣人不以独见为明，而以，PG 822，万物为心。顺人者昌，逆人者亡，此古今之所共也。将军以布衣为乡里所推，廊庙之计，既不豫定，一，动军发觽，又不深料。今东方政教日睦，百姓平安，而西州发兵，人人怀忧，骚动惶惧，莫敢正言，髃觽疑惑，人怀顾望。非徒无精锐之心，其患无所不至。夫物穷则变生，事急则计易，其埶然也。夫离道德，逆人情，而能有国有家者，古今未有也。将军素以忠孝显闻，是以士大夫不远千里，慕乐德义。今苟欲决意侥幸，此何如哉？夫天所佑者顺，人所助者信。二，如未蒙佑助，令小人受涂地之祸，毁坏终身之德，败乱君臣之节，污伤父子之恩，三，觽贤破胆，可不慎哉！嚣不纳。刚到，拜侍御史，迁尚书令。注一，廊，殿下屋也；庙，太庙也。国事必先谋于廊庙之所也。注二，易系辞之言也。注三，不从光武，是乱君臣之节也。遣子恂入质而背之，是伤父子之恩也。光武尝欲出游，刚以陇蜀未平，不宜宴安逸豫。谏不见听，遂以头轫乘舆轮，帝遂为止。一。注一，轫，谓以头枝车轮也。王逸注楚辞曰：轫，止轮木也。时内外髃官，多帝自选举，加以法理严察，职事过苦，尚书近臣，至乃捶扑牵曳于前，髃臣莫敢正言。刚每辄极谏，又数言皇太子宜时就东宫，简任贤保，以成其德，帝并不纳。以数切谏失旨，数年，出为平阴令。复征拜太中大夫，以病去官，PG 823，卒于家。鲍永字君长，上党屯留人也。一，父宣，哀帝时任司隶校尉，为王莽所杀。二，永少有志操，习欧阳尚书。三，事后母至孝，妻尝于母前叱狗，而永即去之。四。注一，屯留，今潞州县也。注二，莽辅政，诛不附己者，故杀宣。注三，欧阳生字和伯，千乘人，受尚书于伏生。见前书。注四，去音丘吕反。初为郡功曹。 莽以宣 不附己，欲灭其子孙。都尉路平承望风旨，规欲害永。太守苟谏拥护，召以为吏，常置府中。永因此为谏陈兴复汉室，翦灭篡逆之策。谏每戒永曰：君长几事不密，祸倚人门。永感其言。及谏卒，自送丧归扶风。路平遂收永弟升。太守赵兴到，闻乃叹曰：我受汉茅土，一，不能立节，而鲍宣死之，岂可害其子也？敕县出升，复署永曹。时有矫称侍中止传舍者，兴欲谒之。永疑其诈，谏不听而出，兴遂驾往，永乃拔佩刀截马当匈，乃止。二，后数日， 莽诏书果下捕矫称者， 永由是知名。举秀才，不应。注一，王者封五色土为社，封诸侯则各割其方面土与之，焘以黄土，苴以白茅，使归立社也。注两，当匈，以韦为之也。PG 824。更始2年征，再迁尚书仆射，行大将军事，持节将兵，安集河东、并州、朔部，得自置偏裨，辄行军法。永至河东，因击青犊，大破之，更始封为中阳侯。一，永虽为将率，而车服敝素，为道路所识。二。注一，中阳，县，属西河郡，今汾州孝义县也。注二，东观记曰：永好文德，虽行将军，常衣皂襜褕，路称鲍尚书兵马。俗本或有为上加不者，误也。时赤眉害更始，三辅道绝。光武即位，遣谏议大夫储大伯，一，持节征永诣行在所。永疑不从，乃收系大伯，二，遣使驰至长安。既知更始已亡，乃发丧，出大伯等，封上将军列侯印绶，悉罢兵，但幅巾与诸将及同心客100余人诣河内。 三，帝 见永，问曰：卿觽所在？永离席叩头曰：臣事更始，不能令全，诚臱以其觽幸富贵，故悉罢之。四，帝曰：卿言大！而意不悦。时攻怀未拔，帝谓永曰：我攻怀3日而兵不下，关东畏服卿，可且将故人自往城下譬之。即拜永谏议大夫。至怀，乃说更始河内太守，于是开城而降。帝大喜，五，赐永洛阳商里宅，六，固辞不受。注一，风俗通曰：储姓，齐大夫储子之后也。注二，东观记曰：封大伯所持节于晋阳传合舍壁中，遣信人驰至长安也。注三，幅巾谓不着冠，但幅巾束首也。注四，幸，希也。注五，东观记曰：永说下怀，上大喜，与永对食。注六，东观记曰：赐洛阳上商里宅。陆机洛阳记曰：PG 825。上商里在洛阳东北，本殷顽人所居，故曰上商里宅也。时董宪裨将屯兵于鲁，侵害百姓，乃拜永为鲁郡太守。永到，击讨，大破之，降者数千人。唯别帅彭丰、虞休、皮常等各1000余人，称将军，不肯下。顷之，孔子阙里无故荆棘自除，一，从讲堂至于里门。永异之，谓府丞及鲁令曰：方今危急而阙里自开，斯岂夫子欲令太守行礼，助吾诛无道邪？乃会人觽，修乡射之礼，请丰等共会观视，欲因此禽之。丰等亦欲图永，乃持牛酒劳飨，而潜挟兵器。永觉之，手格杀丰等，禽破党与。帝嘉其略，封为关内侯，迁扬州牧。时南土尚多寇暴，永以吏人痍伤之后，乃缓其衔辔，二，示诛强横而镇抚其余，百姓安之。会遭母忧，去官，悉以财产与孤弟子。注一，阙里解见明纪。注二，衔銮，喻法律以控御人也。说苑曰：理国譬若张琴， 大弦急则小弦绝矣， 故急于其衔銮者，非千里之御也。建武11年，征为司隶校尉。帝叔父赵王良尊戚贵重，永以事劾良大不敬，一，由是朝廷肃然，莫不戒慎。乃辟扶风鲍恢为都官从事，恢亦抗直不避强御。帝常曰：贵戚且宜敛手，以避二鲍。其见惮如此。注一，东观记曰：时良从送中郎将来歙丧还，入夏城门中，与五官将军车相逢，道迫，良怒，召门候岑尊，叩头马前。永劾奏良曰：今月27日，车驾临故中郎将来歙丧还，车驾过，须臾赵王良从后到，与右中郎将张邯相逢城门中，道迫狭，PG 826。叱邯旋车，又召候岑尊诘责，使前走数十步。案良诸侯藩臣， 蒙恩入侍， 宜知尊帝城门候吏600石，而肆意加怒，令叩头都道，奔走马头前。无藩臣之礼，大不敬也。永行县到霸陵，路经更始墓，引车入陌，一，从事谏止之。永曰：亲北面事人，宁有过墓不拜！虽以获罪，司隶所不避也。遂下拜，哭尽哀而去。西至扶风，椎牛上苟谏頉。帝闻之，意不平，问公卿曰：奉使如此何如？太中大夫张湛对曰：仁者行之宗，忠者义之主也。仁不遗旧，忠不忘君，行之高者也。帝意乃释。注一，墓在今万年县东北。 南北为 阡，东西为陌。后大司徒韩歆坐事，一，永固请之不得，以此忤帝意，出为 东海相。 坐度田事不实，被征，诸郡守多下狱。永至城成嚱，诏书逆拜为兖州牧，便道之官。二。视事3年，病卒。子昱。注一：建武15年，歆坐直言免也。注二：《东观记》诏书迎下永曰：“引晨夜冒犯霜露，精神亦已劳矣。以君帷幄近臣，其以永为斥州牧”也。论曰：鲍永守义于故主，斯可以事新主矣。耻以其觽受宠，斯可以受大宠矣。若乃言之者虽诚，而闻之未譬，一，岂苟进之悦，易以情纳，持正之忤，难以理求乎？二。诚能释利以循道，居方以从义，三，君子之㮛也。PG 827。注一：譬犹晓也。注二：言谄曲则易入，刚直则难进也。注三：方，直也。昱字文泉。少传父学，客授于东平。建武初，太行山中有剧贼，太守戴涉闻昱鲍永子，有智略，乃就谒，请署守高都长。一。昱应之，遂讨击髃贼，诛其渠帅，道路开通，由是知名。 后 为沘阳长，政化仁爱，境内清净。二。注一：高都，县，属上党郡，故城在今泽州也。注二：《东观记》曰：沘阳人赵坚杀人系狱，其父母诣昱，自言年70余，唯有一子，适新娶，今系狱当死，长无种类，涕泣求哀。昱怜其言，令将妻入狱，解械止宿，遂任身有子。荆州刺史表上之，再迁，中元元年，拜司隶校尉。诏昱诣尚书，使封胡降檄。一。光武遣小黄门问昱有所怪不？对曰：“臣闻故事通官文书不著姓，又当司徒露布，二，怪使司隶下书而著姓也。”帝报曰：“吾故欲令天下知忠臣之子复为司隶也。”昱在职，奉法守正，有父风。永平5年，坐救火彁，免。注一：檄，军书也，若今之露布也。注二：《汉官仪》曰：髃臣上书，公卿校尉诸将不言姓。凡制书皆玺封，尚书令重封。唯赦赎令司徒印，露布州郡也。后拜汝南太守。郡多陂池，岁岁决坏，年费常3000余万。昱乃上作方梁石洫，一，PG 828，水常饶足，溉田倍多，人以殷富。注一：洫，渠也，以石为之，犹今之水门也。17年，代王敏为司徒，赐钱帛什器帷帐，除子得为郎。建初元年，大旱，谷贵。肃宗召昱问曰：“旱既大甚，将何以消复灾眚？”对曰：“臣闻圣人理国，3年有成。一。今陛下始践天位，刑政未著，如有失得，何能致异？但臣前在汝南，典理楚事，二，系者1000余人，恐未能尽当其罪。先帝诏言，大狱一起，冤者过半。又诸徙者骨肉离分，孤魂不祀。一人呼嗟，王政为亏。宜一切还诸徙家属，蠲除禁锢，兴灭继绝，死生获所。如此，和气可致。”帝纳其言。三。注一：《论语》孔子曰：“如有用我者，儙月而已可也，3年乃有成功。”注二：永平13年，楚王英谋反，连坐者在汝南，昱时主劾之也。注三：《东观记》曰：时司徒辞讼久者至十数年，比例轻重，非其事类，错杂难知。昱奏定《辞讼》七卷，《决事都目》八卷，以齐同法令，息遏人讼也。4年，代牟融为太尉。6年，薨，年70余。子德，修志节，有名称，累官为南阳太守。时岁多荒灾，唯南阳丰穰，吏人爱悦，号为神父。时郡学久废，德乃修起横舍，一，备俎豆黻冕，行礼奏乐。又尊飨国老，宴会诸儒。百姓观者，莫不劝服。在职9年，征拜大司农，卒于官。PG 829。注一：横，学也。字又作黉。子昂，字叔雅，有孝义节行。初，德被病数年，昂俯伏左右，衣不缓带；及处丧，毁瘠3年，抱负乃行；服阕，遂潜于墓次，不关时务。举孝廉，辟公府，连征不至，卒于家。郅恽字君章，汝南西平人也。一。年12失母，居丧过礼。及长，理《韩诗》、《严氏春秋》，二，明天文历数。注一：《潜夫论》曰：周先姞氏封于燕，河东有郅都，汝南有郅君章。音与古姞同，而其字异。然《前书音义》郅音之日反。注二：韩，韩婴也。作《诗》内外传。严，严彭祖也。受《公羊》于眭孟，专门教授。见《儒林传》。王莽时，寇贼髃发，恽乃仰占玄象，叹谓友人曰：“方今镇、岁、荧惑并在汉分翼、轸之域，一，去而复来，汉必再受命。福归有德。如有顺天发策者，必成大功。时左队大夫逯并素 好士， （2）恽说之曰：“当今上天垂象，智者以昌，愚者以亡。昔伊尹自鬻辅商，立功全人。（3）恽窃不逊，敢希伊尹之踪，应天人之变。明府傥不疑逆，俾成天德。”并奇之，使署为吏。恽不谒，曰：“昔文王拔吕尚于渭滨，高宗礼傅说于岩筑，桓公取管仲于射钩，故能立弘烈，就元勋。未闻师相仲父，而可为吏位也。（4）非窥天者不可与图远。君不授骥以重任，骥亦俯首裹足而去耳。”（5）遂不受署。注1：尔雅曰：“中央镇星，东方岁星，南方荧惑。”翼、PG 830，轸者，南方鹑尾之宿，楚之分野。孔演孔图曰：“卯金刀，名为刘，中国东南出荆州。”故为汉分也。注2：王莽以颍川为左队，郡守为大夫。逯，姓；并，名也。风俗通曰：“逯，秦邑也，其大夫氏焉。”逯音录。注3：鬻，自衒卖也。史记曰：伊尹欲干汤而无因，乃为有莘氏媵臣，负鼎俎以滋味说汤，乃任以国政也。注4：师，吕望也。相，傅说也。仲父，管仲也。注5：恽以骥自喻，因自称骥。史记曰：吴兵入郢，申包胥走秦求救，昼夜驰驱，足肿跖盭，裂裳裹足，鹄立秦庭。盭音戾。西至长安，乃上书王莽曰：“臣闻天地重其人，惜其物，故运机衡，垂日月，（1）含元包一，甄陶品类，（2）显表纪世，图录豫设。（3）汉历久长，孔为赤制，（4）不使愚惑，残人乱时。智者顺以成德，愚者逆以取害，神器有命，不可虚获。上天垂戒，欲悟陛下，令就臣位，转祸为福。（5）刘氏享天永命，陛下顺节盛衰，（6）取之以天，还之以天，可谓知命矣。若不早图，是不免于窃位也。（7）且尧舜不以天显自与，故禅天下，（8）陛下何贪非天显以自累也？天为陛下严父，臣为陛下孝子。父教不可废，子谏不可拒，惟陛下留神。” 莽大怒，即 收系诏狱，劾以大逆。犹以恽据经谶，难即害之，使黄门近臣胁恽，令自告狂病恍惚，不觉所言。恽乃瞋目詈曰：“所陈皆天文圣意，非狂人所能造。”遂系须冬，会赦得出，乃与同郡郑敬南遁苍梧。（9）PG 831。注1：机衡，北斗也。注2：前书志曰：“太极元气，合三为一。”谓三才未分，包而为一也。甄也者，陶人旋转之轮也。言天地造化品物，如陶匠之成觽品者也。注3：表，明也。纪，年也。言天豫设图录之书，显明帝王之年代也。注4：言孔丘作纬，著历运之期，为汉家之制。汉火德尚赤，故云为赤制，即春秋感精符云“墨、孔生为赤制”是也。注5：上天垂戒，谓镇岁荧惑并在汉分也。注6：享，受也。永，长也。汉家受天长命，运祚未绝，劝 莽当顺其时之盛衰， 衰则取之，盛则还之。注7：窃，盗也。孔子曰：“臧文仲其窃位者欤？”注8：尧舜盛德，天之所显，犹不自与，以位禅人。言尧之禅舜，舜禅于禹也。注9：遁，隐也。苍梧，山名也。山海经曰： 南方苍梧之丘， 苍梧之川，其中有九疑山焉，舜之所葬也。在今永州唐兴县东 南。 建武3年，又至庐江，因遇积弩将军傅俊东徇扬州。俊素闻恽名，乃礼请之，上为将兵长史，授以军政。恽乃誓觽曰：“无掩人不备，穷人于厄，不得断人支体，祼人形骸，放淫妇女。俊军士犹发頉陈尸，掠夺百姓。恽谏俊曰：昔文王不 忍露白骨， （一）武王不以天下易一人之命，（二）故能获天地之应， 克商如林之旅。（三）将军如何不师法文王，而犯逆天地之禁，多伤人害物，虐及枯尸，取罪神明？今不谢天改政，无以全命。愿将军亲率士卒，收伤葬死，哭所残暴，以明非将军本意也。从之，百姓悦服，所向皆下。PG 832。注一：解见顺纪。注二：吕氏春秋曰：武王伐纣，至鲔水，纣使胶鬲候周，问武王曰：何日至？武王曰：将以甲子日至。胶鬲行，天大雨，日夜不休，武王疾行不辍。军吏谏之。武王曰：吾疾行以救胶鬲之死也。注三：天地之应，谓夜雨止、毕陈、白鱼入舟之类。克，胜也。商，殷号也。旅，觿也。如林，言觿多。尚书曰：武王伐纣，纣率其旅若林，会于牧野。7年，俊还京师，而上论之。（一）恽耻以军功取位，遂辞归乡里。县令卑身崇礼，请以为门下掾。恽友人董子张者，父先为乡人所害。（二）及子张病，将终，恽往候之。子张垂殁，视恽，歔欷不能言。恽曰：吾知子不悲天命，而痛仇不复也。子在，吾忧而不手；子亡，吾手而不忧也。（三）子张但目击而已。（四）恽即起，将客遮仇人，取其头以示子张。子张见而气绝。恽因而诣县，以状自首。令应之彁，（五）恽曰：为友报仇，吏之私也。奉法不阿，君之义也。亏君以生，非臣节也。趋出就狱。令跣而追恽，不及，遂自至狱，令拔刃自向以要恽曰：子不从我出，敢以死明心。（六）恽得此乃出，因病去。注一：上音时掌反。注二：东观记曰：子张父及叔父为乡里盛氏一时所害也。注三：言子在，吾忧子仇未能报，而不须手自挥锋；子若亡，吾直为子手刃仇人，更不须心怀忧也。注四：目击谓熟视之也。庄子曰：目击而道存也。注五：县令不欲其自首诣狱，故应对之缓也。PG 833。注六：恽若不去，欲自刺以明心也。久之，太守欧阳歙请为功曹。汝南旧俗，10月飨会，百里内县皆赍牛酒到府宴饮。时临飨礼讫，歙教曰：西部督邮繇延，（一）天资忠贞，禀性公方，摧破奸凶，不严而理。今与觿儒共论延功，显之于朝。 太守敬嘉厥休， 牛酒养德。主簿读书教，户曹引延受赐。恽于下坐愀然前曰：司正举觥，（二）以君之罪，告谢于天。案延资性贪邪，外方内员，（三）朋党构奸，罔上害人，所在荒乱，怨慝并作。明府以恶为善，股肱以直从曲。此既无君，又复无臣，恽敢再拜奉觥。歙色臱动，不知所言。 门下掾郑敬进曰：君明臣直，功曹言切，明府德也，可无受觥哉？歙意少解，曰：实歙罪也，敬奉觥。（四）恽乃免冠谢曰：昔虞舜辅尧，四罪咸服，（五）谗言弗庸，孔任不行，（六）故能作股肱，帝用有歌。（七）恽不忠，孔任是昭，（八）豺虎从政，（九）既陷诽谤，又露所言，（10）罪莫重焉。请收恽、延，以明好恶。歙曰：是重吾过也。（11）遂不宴而罢。恽归府，称病，延亦自退。注一：繇姓，咎繇之后。繇音遥。注二：愀，变色貌。司正，主礼仪者。觥，罚爵也，以角为之。《诗·小雅》曰：兕觥其觩，旨酒思柔。觥音古横反。注3：言延外示方直而内实柔弱也。孔子曰：色厉而内荏。注4：遂受罚也。注5：《左传》曰：舜臣尧，乃流四凶族。《尚书》曰：乃流共工于幽州，放驩兜于崇山，窜三苗于三危，殛鲧于羽山，四罪而天下咸服也。PG 834。注6：庸，用也。孔，甚也。任，佞也。注7：《尚书》曰：股肱喜哉！元首起哉！注8：昭，显也。恽自责不忠，故使甚佞之人昭显也。注9：豺虎，贪兽，以比繇延也。注10：露，显也。又对觿显言于繇延之罪也。注11：重，再也。郑敬素与恽厚，见其言忤歙，乃相招去，曰：子廷争繇延，君犹不纳。延今虽去，其势必还。1 直心无讳，诚三代之道。2 然道不同者不相为谋，吾不能忍见子有不容君之危，盍去之乎？恽曰：孟轲以强其君之所不能为忠，量其君之所不能为贼。3 恽业已强之矣。障君于朝，4 既有其直，而不死职，罪也。延退而恽又去，不可。敬乃独隐于弋阳山中。5 居数月，歙果复召延，恽于是乃去，从敬止，渔钓自娱，留数十日。恽志在从政，既乃喟然而叹，谓敬曰：天生俊士，以为人也。乌兽不可与同偶，6 子从我为伊吕乎？将为巢许，而父老尧舜乎？7 敬曰：吾足矣。初从生步重华于南野，8 谓来归为松子，9 今幸得全躯树类，10 还奉坟墓，尽学问道，11 虽不从政，施之有政，是亦为政也。12 吾年耄矣，安得从子？子勉正性命，勿劳神以害生。恽于是告别而去。敬字次都，清志高世，光武连征不到。13 注1：言歙后必召延也。注2：三代，夏、殷、周也。《论语》曰：三代之所以直道而行也。注3：孟子对齐宣王曰：力足以举百钧，而不足以举一羽；明足以察秋毫之末，而不见舆薪，则王许之乎？曰：不。PG 835。孟子曰：今恩足以及禽兽，而功不至于百姓者，独何欤？然则一羽之不举，为不用力焉；舆薪之不见，为不用明焉；百姓之不见保，为不用恩焉。故王之不王，弗为也，非不能也。曰：不为者与不能者之形何以异？曰：挟泰山以趋超北海，语人曰我不能，是诚不能也。为少长者折枝，语人曰我不能，是诚不能也。为长者折枝，语人曰我不为也，非不能也。此强其君之所不能为也。又曰：恻隐之心，仁之端也；善羞恶之心，义之端也；辞让之心，礼之端也；是非之心，智之端也。人之有是四端也，犹其有四体也。有是四端，自谓不能者，自贼者也；谓其君不能者，贼其君者也。注4：障，蔽也。君谓歙也。言歙将以牛酒赏繇延，而恽障蔽不听之。注5：弋阳县属汝南郡，《前书》云弋阳山在县西北也。注6：《论语》孔子之言。注7：若为巢父、许由，则以尧舜为父老之人也。注8：步犹寻也。重华，舜字也。 南野， 谓苍梧也。注9：赤松子也。敬以归乡隐逸，自谓同之。刘向《列仙传》曰：赤松子，神农时雨师，至昆仑山，常止西王母石室，随风上下。炎帝少女追之，得仙俱去也。注10：树类谓有胤嗣。注11：敬汝南人，今隐弋阳，不离坟墓。注12：《论语》孔子之言也。言隐遁好道，在家孝悌，亦从政之义也。注13：《谢沈书》曰：敬闲居不修人伦，新迁都尉逼为功曹。厅事前树时有清汁，以为甘露。敬曰：明府政未能致甘露，此清木汁耳。辞病去，隐处精学蛾陂中。阴就、虞延并辟，PG 836。不行。同郡邓敬因折芰为坐，以荷荐肉，瓠瓢盈酒，言谈弥日，蓬庐荜门，琴书自娱。光武公车征，不行。案：王莽改新蔡县为新迁也。恽遂客居江夏教授，郡举孝廉，为上东城门候。1 帝尝出猎，车驾夜还，恽拒关不开。帝令从者见面于门间。恽曰：“火明辽远。”遂不受诏。帝乃回从东中门入。2 明日，恽上谏书曰：“昔文王不敢盘于游田，以万人惟忧。3 而陛下远猎山林，夜以继昼，其如社稷宗庙何？暴虎冯河，未至之戒，诚小臣所窃忧也。”书奏，赐布100匹，贬东中门候为参封尉。4 注1，洛阳城东面北头门也。注2，东面中门也。注3，盘，乐也。《尚书·无逸》曰“文王不敢盘于游田，以万人惟政之共”也。注4，参封，县，属琅邪郡。后令恽授皇太子《韩诗》，侍讲殿中。及郭皇后废，1 恽乃言于帝曰：“臣闻夫妇之好，父不能得之于子，2 况臣能得之于君乎？是臣所不敢言。虽然，愿陛下念其可否之计，无令天下有议社稷而已。”帝曰：“恽善恕己量主，知我必不有所左右而轻天下也。”3 后既废，而太子意不自安，恽乃说太子曰：“久处疑位，上违孝道，下近危殆。昔高宗明君，吉甫贤臣，及有纤介，放逐孝子。4 《春秋》之义，母以子贵。太子宜因左右及诸皇子引愆退身，奉养母氏，以明圣教，不背所生。”太子从之，帝竟听许。PG 837。注1，建武17年废。注2，得犹制御也。司马迁曰：“妃匹之爱，君不能得之臣，父不能得之子，况卑下乎？”注3，左右犹向背也。言其齐等。注4，《家语》曰：“曾参妻为梨蒸不熟，因出之，终身不娶。其子请焉。曾参曰：‘高宗以后妻杀孝子，尹吉甫以后妻放伯奇，吾上不及高宗，中不比吉甫，知其得免于非乎？’遂不娶。”恽再迁长沙太守。先是长沙有孝子古初，遭父丧未葬，邻人失火，初匍匐柩上，以身捍火，火为之灭。恽甄异之，以为首举。后坐事左转芒长，1 又免归，避地教授，2 著书八篇。以病卒。子寿。注1，芒，县，属沛国，故城在今亳州永城县北，一名临睢城。 《东观记》曰“坐前长沙太守张禁多受遗送千万， 以恽不推劾，故左迁”也。注2，避地谓隐遁也。 《东观记》曰： “芒守丞韩龚受大盗丁仲钱，阿拥之，加笞800，不死，入见恽，称仲健。恽怒，以所杖铁杖捶龚。龚出怨怼，遂杀仲，恽故坐免。”寿字伯考，善文章，以廉能称，举孝廉，稍迁冀州刺史。时冀部属郡多封诸王，宾客放纵，类不检节，1 寿案察之，无所容贷。 乃使部从事专住王国， 又徙督邮舍王宫外，2 动静失得，即时骑驿言上奏王罪及劾傅相，于是藩国畏惧，并为遵节。视事3年，冀土肃清。 三迁尚书令。 朝廷每有疑议，常独进见。肃宗奇其智策，擢为京兆尹。郡多强豪，奸暴不禁。三辅素闻寿在冀州，皆怀震竦，各相检敕，莫敢干犯。寿虽威严，而推 PG 838 诚下吏，皆愿效死，莫有欺者。以公事免。注